Tya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tꞌmaⁿ cwiluiindyuꞌ, cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueꞌ Ta cantyja ꞌnaaⁿꞌ tiempowaañe na jnda̱ squeño̱o̱ⁿya ñjaaⁿñe cwiicheⁿ cwii ndiiꞌ na mꞌaaⁿ tjo̱o̱ⁿꞌâ na nleiꞌnaaⁿyâ ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Naquiiꞌ tiempowaañe, naquiiꞌ xuee jeꞌ Ta macaⁿꞌâ na ꞌu nntseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ. Versículomeiiⁿñe na nleicꞌuaa na nleiꞌnaaⁿyâ. Cwanti ñꞌoom na ꞌu ñeꞌcatseineiⁿꞌ nda̱a̱yâ xuee jeꞌ, cwanti ñꞌoom na ꞌu ñeꞌcaꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱yâ, cwanti ñꞌoom na tileitsquieeyâ xuee jeꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, caꞌmo̱ⁿꞌ Ta ñꞌoommeiiⁿ, caꞌmo̱ⁿꞌ ñꞌoommeiiⁿ nda̱a̱yâ na neiⁿncooꞌ joonaꞌ, na nñequiaanaꞌ na tꞌmaⁿ nꞌo̱o̱ⁿyâ, na nñequiaanaꞌ na teiiⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ, na nñequiaanaꞌ na xcweti nꞌo̱o̱ⁿyâ na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio xueeꞌ mañejuu Jnda Jesucristo. Amén. Nleina̱a̱ⁿya chjoowiꞌ ñꞌoommeiiⁿñe xuee jeꞌ nnꞌaⁿya. Tomti ñꞌoom na matsonaꞌ paz, joꞌ nleiꞌnaaⁿya, joꞌ nleina̱a̱ⁿya chjoowiꞌ. ¿Yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ paz? ¿Yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ na wacheⁿ na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Chaꞌ na yuu, sa̱a̱ waa cwii ꞌnaⁿ na jndyunaꞌ paz, waa cwii ꞌnaⁿ na jndyunaꞌ na wacheⁿndyo̱ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mañequiaaⁿnaꞌ nda̱a̱ jaa, na chaꞌtsondyo̱ na cwilaꞌyuuꞌa ñꞌeⁿ jom. Sa̱a̱ macaⁿnaꞌ jeꞌ nntyꞌiaaya na wacheⁿ waꞌ, ¿yuu nnda̱a̱ nleilꞌueeꞌndyuꞌnaꞌ na ꞌu tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu? Na ꞌu tsꞌaⁿ na matseitꞌmaaⁿꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu, sa̱a̱ cwilꞌueeꞌndyuꞌ na wacheⁿ na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ macaⁿnaꞌ na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ, chaꞌxjeⁿ na matsjo̱ya ndyee nnom ñꞌoom na ntꞌmaⁿ na cwitꞌmo̱o̱ⁿ versículomeiiⁿñe, versículo 20 ñequio 21. 21 ñꞌoomnaꞌ we nnom ñꞌoom, ndoꞌ 20 jeꞌ ñꞌoomnaꞌ cwii nnom ñꞌoom na tꞌmaⁿ na nntjeiiꞌa, joꞌ ñꞌoom na matsonaꞌ paz. Joꞌ macaⁿnaꞌ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa xuee jeꞌ yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ paz waꞌ nnꞌaⁿya. Ee chaꞌtso nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomnancue, chaꞌtso nnꞌaⁿ na tyoolaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na cwintyꞌiaꞌ ꞌo aa waa paz, aa waa na wacheⁿ naquiiꞌntaaⁿna oo aa tjaaꞌnaⁿ, aa waa paz, aa waa na wacheⁿndyo̱ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na tyooꞌ tajnaaⁿꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, oo aa mꞌaaⁿ ꞌnaⁿ na cwajndii quiiꞌntaaⁿ joona. Mꞌaaⁿ ꞌnaⁿ na cwajndii. Sa̱a̱ xeⁿ na nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, naquiiꞌntaaⁿya naquiiꞌ wꞌaaya, paz ñecatsonaꞌ wacheⁿndyo̱. Wacheⁿndyo̱ mꞌaaⁿya, wacheⁿndyo̱ sa̱a̱ nleilꞌueeꞌndyo̱ paz. Joꞌ chii joo nnꞌaⁿ na jnaⁿ Sndaaꞌ na tquio ꞌñeeⁿ Huajuapan na tquia ñꞌoommeiiⁿñe nda̱a̱ ndaꞌyoꞌ, joona tyoleilꞌueeꞌna ñꞌoom paz, hasta cwii tsꞌaⁿꞌñeeⁿ seineiⁿ ñꞌoom ntyja ꞌnaaⁿꞌ wꞌaatsꞌom na mꞌaaⁿya Centro Bíblico Shalom. Nda̱quia jeꞌ, juu ñꞌoom Shalom, joꞌ ꞌnaⁿ matsoom ñecatsonaꞌ, ndiꞌ paz. Joꞌ ñꞌoom Shalom. Joꞌ na jeeⁿ seixꞌiaaꞌñenaꞌ ñequio versículo 20 waañe, Hebreo 13:20, ñꞌoom na matsonaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiluiiñe paz. Seixꞌiaaꞌñenaꞌ ee wꞌaatsꞌom na mꞌaaⁿya Centro Bíblico jndyunaꞌ Shalom, ndoꞌ juu ñꞌoom ñecatsonaꞌ jeꞌ paz. Wacheⁿndyo̱, ñꞌoom paz nlꞌuaꞌ ñetsonaꞌ wacheⁿndyo̱. Wacheⁿndyo̱. Nncuaa na wacheⁿ, sa̱a̱ jeꞌ nchii cweꞌ nncuaato na wacheⁿndyo̱ naquiiꞌ yuu na mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ, naquiiꞌ yuu na ꞌu mꞌaaⁿndyuꞌ. Nchii cweꞌ na nncuaato na wacheⁿ, na nchii cweꞌ cꞌomꞌtoꞌ na wacheⁿ. Ee taꞌnaⁿ yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ na nncuaacheⁿ na matseixmaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom xeⁿ taꞌnaⁿ ljoꞌ ndyo nacjooꞌ. Sa̱a̱ nleilꞌueeꞌndyuꞌ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ cꞌo̱o̱ⁿcꞌeeñê na cwilꞌueeꞌndyuꞌ paz na tseixmaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia na ndyo cwii ꞌnaⁿ nacjooꞌ. Joꞌ nncꞌo̱o̱ⁿcꞌeeñê na nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom paz, nncꞌo̱o̱ⁿcꞌeeñê na nleilꞌueeꞌndyo̱ na wacheⁿ na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chiuu waa matseina̱ⁿ na Evangelio Juan capítulo 20 versículo 19, ñecwii versículo tseiꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ ñequio ñomtsco cha na nlꞌua̱a̱ya ñꞌoom paz. Joꞌ tacꞌuaandaꞌ ñꞌoom paz. Ee xuee jeꞌ nleiꞌnaaⁿya tomti ñꞌoom paz, wacheⁿ na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee paz. Versículo 19 matseiꞌnaⁿ ñjaaⁿ ñequio ñꞌoomndaa, matsonaꞌ luaañe: Mañejuu tmaaⁿ xuee ñencoꞌñeeⁿ. Juu xuee ñencoꞌñeeⁿ cwiluiiñenaꞌ xuee najndyee smaⁿna ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ judíos. Titsuꞌ nꞌomꞌyoꞌ, tiempo na nacjeeꞌ na nndyo Cristo juu xuee ñencoꞌ cwiluiiñenaꞌ xuee najndyee smaⁿna, chaꞌxjeⁿ na xuee luñe na nquiuuya na jeꞌ. Luaaꞌ ñetꞌoomnaꞌ cantyja na nquiu nnꞌaⁿ judíos, ee joona tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌñena Tyꞌo̱o̱tsꞌom xuee saroꞌ. Joꞌ chii xuee ñencoꞌ luaꞌ xuee najndyee semana. Jeꞌ ñjaaⁿñe versículo 19 matsonaꞌ: Mañejuu tmaaⁿ xuee ñencoꞌñeeⁿ, tmaaⁿ xuee najndyee semana, jâ nnꞌaⁿ na tꞌmaⁿ Jesús tjomndyô̱ na ñeꞌnaaⁿꞌ, jlaꞌcata̱ꞌtya̱a̱ⁿyâ ndyueelꞌa. Ncꞌe na nquiaayâ nnꞌaaⁿya nnꞌaⁿ judíos, ee na nquiaayâ ncꞌiaayâ nnꞌaⁿ judíos. Xjeⁿꞌñeeⁿ tyjeeꞌcañoom na mꞌaaⁿyâ. Tañjeeⁿꞌeⁿ xcwe quiiꞌntaaⁿyâ, tsoom: Cꞌomꞌyoꞌ na tjaa ñomtiu. Mañejuu ñꞌoom na nntsonaꞌ: Cꞌomꞌyoꞌ na tjaa ñomtiu, mañejoonaꞌ. Mañejuu ñꞌoomwaa nntsonaꞌ: Cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿ quiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ. ¿Aa majoꞌ chii joꞌndyo̱? Joꞌndyo̱. Cꞌomꞌyoꞌ na tjaa ñomtiu, cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿndyo̱. Cantyꞌiaꞌyoꞌ jeꞌ, ¿yuu cwileilꞌue na nncuaa paz? ¿Yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ na nncuaa paz? ¿Yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌxjeⁿ na matseineiⁿ libro Hebreos? Ndiꞌ, joo nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ, nnꞌaⁿ na tꞌmaⁿ Jesús, discípulo ꞌnaaⁿꞌaⁿ na cwilaꞌjomndyena ñꞌeⁿñê, tyꞌequieꞌna quiiꞌ wꞌaaꞌñeeⁿ, cwii joo yuu na tjomndyena ñeꞌnaaⁿꞌcheⁿ. ¿Ljoꞌ ꞌnaⁿ lꞌana? Tyꞌequieꞌna quiiꞌ wꞌaa, jla̱ta̱ꞌna ndyueelꞌa. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na jla̱ta̱ꞌna ndyueelꞌa jeꞌ? Ee na nquiaana. ¿ꞌÑeeⁿ joo nquiaana? Nquiaana nnꞌaⁿ judíos. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na nquiaana nnꞌaⁿ judíos? Ee joo nnꞌaⁿ judíos jlaꞌcueeꞌna Ta Jesús, ndoꞌ joo discípulomꞌaⁿꞌ tyolaꞌjomndyena ñꞌeⁿ Jesús, ndoꞌ jeꞌ na tueꞌ Jesús jeꞌ, joona jeꞌ, ¿chiuu nncjuꞌyuunaꞌ ñꞌeⁿndye joona? Xeⁿ nnom na manom naquiiꞌ tsjoom, xeⁿ nnom na mꞌaⁿna tsꞌom nataa, ndoꞌ maestro jnda̱ jlaꞌcueeꞌ nnꞌaⁿ judíos. ¿Aa nncuaa ñomtiu naquiiꞌ tsꞌoom oo tjaaꞌnaⁿ? Aa nncuaa, maestro jnda̱ tueeⁿꞌeⁿ, maestro jnda̱ jlaꞌcueeꞌna jom. Jaa jeꞌ na ljooꞌndyo̱, ¿yuu tsayo̱? Yocheⁿ na xco tueeⁿꞌeⁿ, cjaaya cwii joo ljooꞌñe, nncꞌo̱o̱ⁿya na ñemaꞌcheⁿndyo̱. Nleita̱a̱ꞌa ndyueelꞌa, meiiⁿ xeⁿ nncwjeeꞌ tsꞌaⁿ nncjo̱ꞌ tsꞌaⁿ ꞌndyootsꞌa, meiiⁿ tintꞌo̱o̱ya. ¿Aa nquiuꞌyoꞌ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na teitquiooꞌ mantyjeeꞌ Jesús xcwe quiiꞌntaaⁿna, nnꞌaⁿya? ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na nchii ꞌndyootsꞌa teinoom? Cweꞌ teitquiooꞌto mantyjeeⁿꞌ xcwe quiiꞌntaaⁿna. Ee xeⁿ cacjo̱o̱ⁿꞌ ꞌndyootsꞌa, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nlꞌana? Xolaꞌnaaⁿndyena. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na xolaꞌnaaⁿndyena? Ee nquiaana nnꞌaⁿ judíos. Nnꞌaⁿ judíos jlaꞌcueeꞌna Ta Jesús, ndoꞌ xeⁿ nlaꞌcwjee nnꞌaⁿ judíos joona jeꞌ. Ndoꞌ Jesús na cwiluiiñe Espíritu jeꞌ, Jesucristo na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, matsoom, ¿aa macaⁿnaꞌ na nncjo̱ꞌ ꞌndyootsꞌa? Ticaⁿnaꞌ. ¿Yuu nncwinom jeꞌ? ¿Aa mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ cwanda̱a̱ nntso yuu cweꞌ teinoom? Na chicweꞌyaa, nnꞌaⁿya, ljoꞌ yuu nntsquiee taxolaꞌno̱o̱ⁿꞌa ꞌnaⁿ na Cristo sꞌaaⁿ ñequio joona. Mꞌaⁿna quiiꞌ wꞌaa, nquiaana. Juu ñomtiu na waa naquiiꞌ nꞌomna, nquiaana, nnꞌaⁿya, nquiaana xeⁿ nlaꞌcwjee nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ joona, majeꞌ wajnda̱ jlaꞌcueeꞌna maestro. Jeꞌ yati joona nncꞌom tjomna ndoꞌ nnta̱ꞌ ꞌndyootsꞌa, tyeⁿ ta̱ꞌ. Xeⁿ nncwjeeꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ jeꞌ nchaaꞌ nlaꞌnaaⁿndyena. Sa̱a̱ ñejomto tyjeeꞌcañoom Ta Jesús joona, tsoom nda̱a̱na: Cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿndyo̱, cꞌomꞌyoꞌ na meiⁿcwii ñomtiu. Sa̱a̱ ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ matso ljeii tjoomna quia na ntyꞌiaana teitquiooꞌñe xcwe quiiꞌntaaⁿna? Tyuena, maxjeⁿ tyuena. Majoꞌ tsꞌiaaⁿ jlata̱a̱ꞌa ventana, majoꞌ tsꞌiaaⁿ jlata̱a̱ꞌa ꞌndyootsꞌa, majoꞌ tsꞌiaaⁿ na tsꞌoom ndiiꞌ, luxjo ndiiꞌ, taꞌnaⁿ tsꞌaⁿ nncwinom, ¿yuu jnaⁿ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ jeꞌ? Cwiicheⁿ nnom tsaⁿmꞌaaⁿꞌ teitquiooꞌ mantyjeeⁿꞌeⁿ quiiꞌntaaⁿya, ndoꞌ yuu ñeeⁿꞌeⁿ na majeꞌndyo yuu mꞌaⁿ cwilꞌuuya. Quiiꞌ tseiꞌtsuaa ñeeⁿꞌeⁿ, ¿aa mayuuꞌ na jom luaꞌ? Jnaⁿnndaꞌnaꞌ tꞌom ntꞌomcheⁿ ñomtiu quiiꞌ nꞌomna, ¿aa mayuuꞌcheⁿ na jom luaꞌ, ndoꞌ aa nchii jndii luaꞌ? ¿Aa yuu ñejndya̱a̱ na nleitquiooꞌñe cwii tsꞌaⁿ, cweꞌ nleitquiooꞌñeto luaꞌ, ndoꞌ nchii ꞌndyootsꞌa jnaaⁿ? Ee nnꞌaⁿ joona chaꞌxjeⁿ na ꞌu, nnꞌaⁿya, chaꞌxjeⁿ na ja. Jaa xeⁿ na teino̱o̱ⁿya cwii ꞌnaⁿ na tꞌmaⁿ wjaa mawenaꞌ, xuee jeꞌ jeꞌ, naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ¿aa wacheeⁿndyo̱? Tꞌmaⁿ ñomtiu waa, nnꞌaⁿya. Tꞌmaⁿ ñomtiu waa, mꞌaaⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya chiuu wjaatinaꞌ, ljoꞌ ꞌnaⁿ nncwino̱o̱ⁿya, ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjo̱o̱ⁿya. Xcwe xjeⁿ na mꞌaⁿ discípulo na luaaꞌ, nnꞌaⁿya, ndoꞌ teitquiooꞌñe Cristo quiiꞌntaaⁿna, tsoom: Cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿ quiiꞌ. Joꞌ na matseineiⁿ na teincwi versículo 19, chuaa matsonaꞌ ñequio ñꞌoomtsco. Ndoꞌ jeꞌ luaꞌ tsoom nda̱a̱na: Paz. Joꞌ ñequio ñꞌoomndaa jeꞌ, cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿndyo̱, ee ꞌo. Joꞌ ñꞌoom vosotros, ee jndyendyoꞌ, cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿ quiiꞌ nꞌom. Luaaꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom paz. ¿Aa matseiꞌno̱ⁿꞌ jeꞌ yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom na wacheeⁿ? Quia na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nquiaaya, quia na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌno̱o̱ⁿya, quia na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ nquiuuya na wiꞌndyena, quia na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nquiuuya na sꞌandyena, quia na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nquiuuya na ticueeꞌ nꞌomna jaa. Jaa na laxmaaⁿya nnꞌaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Cristo jeꞌ, Cristo matsoom nda̱a̱ya: ꞌO jeꞌ cwacheeⁿndyo̱. Mandiꞌ, nnꞌaⁿya. Calaꞌno̱o̱ⁿꞌa naquiiꞌ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ yuu nntsquiee na nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa, nnꞌaⁿya. Yuu nnda̱a̱ nntquieño̱o̱ⁿya na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa jeꞌ na macaⁿnaꞌ paz. Jeꞌ na macaⁿnaꞌ na jaa canaⁿndyo̱, jeꞌ na macaⁿnaꞌ na jaa cꞌo̱o̱ⁿtꞌmaaⁿꞌndyo̱ nꞌo̱o̱ⁿya, jeꞌ tiempowaañe, xuee jeꞌ, smaanawaañe, chiꞌwaañe, chuwaañe, cꞌo̱o̱ⁿya na paz. Joꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ nlꞌuaaya, ¿aa waa cwii joo na cwitsquieeya na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa na macaⁿnaꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ paz? Joꞌ apóstoles toꞌñe naquiiꞌ wꞌaa nquiaana nnꞌaⁿya, tyjeeꞌñoom Cristo tsoom, cꞌomꞌyoꞌ na wacheⁿ quiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Paz. Cwacheⁿndyo̱. Tancꞌoomꞌ tsꞌomꞌ ñꞌoomwaa, tancꞌoomꞌ tsꞌomꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ na nncwinoomꞌ, tancꞌoomꞌ tsꞌomꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na tueꞌ, tancꞌoomꞌ tsꞌomꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na jlaꞌcueeꞌna, tsꞌaⁿ na jlaꞌcueeꞌna luaa jom, taꞌnaⁿ ljoꞌ cweꞌ luii. Ee jom jnda̱ teintyjaaꞌnaaⁿꞌaⁿ. ꞌU jeꞌ na mandiꞌ, cwacheⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ. Ntyꞌiaaya nnꞌaⁿya, jaa xuee jeꞌ na tquio̱o̱ya ñjaaⁿñe, majoꞌ na cwilꞌuuya nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Catseineiiⁿ nda̱a̱ya, catseijno̱o̱ⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, cha na cwaaⁿ cwii ꞌnaⁿ na nnda̱a̱ nntsquieño̱o̱ⁿya ndoꞌ nleilꞌueeꞌndyo̱ paz waañe. Ee paz waꞌ nchii nleilꞌueeꞌndyuꞌnaꞌ, nchii tseixmaⁿꞌ paz ndoꞌ taꞌnaⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ cwaa cwii nacjoꞌ. ꞌU nleilꞌueeꞌndyuꞌ ñꞌoom paz ee waa ꞌnaⁿ na mandyo nacjoꞌ, waa cwii ꞌnaⁿ na ntyjiꞌ na mandyo tisꞌa nncjuꞌnaꞌ ꞌu. Joꞌ na macjeꞌñomnaꞌ jeꞌ cwilꞌueeꞌndyuꞌ paz. Ajaaⁿ ticaⁿnaꞌ na ꞌu jndye nntseitiuꞌ, ee xeⁿ na ꞌu xonda̱a̱ nntsaꞌ na nncuaa paz. Queⁿꞌyoꞌ cwenta ñꞌoomwaañe, meiⁿquia cwii ꞌnaⁿ na ꞌu nntjomꞌ, meiⁿquia cwii ꞌnaⁿ na ꞌu ticjaaweeꞌ tsꞌomꞌ. Mꞌaaⁿ ꞌnaⁿ na ꞌu nntseitiuꞌ, aa nquintyjaꞌ, aa nncjaꞌlꞌueꞌ tiaꞌ, aa nncjaꞌtseiꞌjmeiⁿꞌndyuꞌ, aa nncjaꞌtseiꞌjnaaⁿꞌ. Luaꞌ na cwilꞌuuya na macaⁿnaꞌ na nncuaa apto chaꞌxjeⁿ na matso ljeii waꞌñe jo nacje, na nncuaa na canda̱a̱ꞌñꞌeⁿ na ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ nnꞌaⁿya. Na nnaⁿndyuꞌ nncꞌoomcꞌeendyuꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ cwaaꞌ ñꞌoom apto, cwaaꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu cwiꞌnaⁿꞌ chiuuwaa nntsaꞌ. Ndoꞌ joꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya ñꞌoomwaꞌñe. Titꞌmaⁿ ñꞌoom matseineiⁿ versículo 20 sa̱a̱ jâ na saaya congreso ꞌnaaⁿ jóvenes we xuee teineiⁿnaꞌ ndoꞌ tilacueejndeii xuee. Ee jndye joꞌ na nntsquieño̱o̱ⁿya nnꞌaⁿya na mꞌaaⁿya ñjaaⁿñe. ꞌU tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, ꞌu tsꞌaⁿ matseitꞌmaaⁿꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu, tsꞌaⁿ quica watsꞌom ꞌu, tsꞌaⁿ ꞌnaaⁿ ntsꞌaa oración ꞌu, ꞌu tsꞌaⁿ ꞌnaaⁿ nntseineiⁿ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiicheⁿ tsꞌaⁿ jndo̱ꞌ tsꞌom ꞌu. Sa̱a̱ taꞌnaⁿ cwaaꞌ ꞌnaⁿwaañe na canda̱a̱ꞌ na matseixmaⁿꞌ na nncuaa apto. ꞌU quia na macjeꞌñomnaꞌ cwii ꞌnaⁿ, ñequintyjaꞌ, ñetsuꞌ, ñetseijmeiⁿꞌndyuꞌ, ñecwjaꞌ, ñetseiseiꞌ xeⁿ na nnda̱a̱. Aa waa jeꞌ apto. Joꞌ matseitjo̱naꞌ, ticuaa na canda̱a̱ꞌndyuꞌ, ticuaa na jnduꞌ nnꞌaⁿya. Joꞌ, sa̱a̱ jaa jeꞌ ñꞌoom na tꞌmaⁿ na macaⁿnaꞌ nleiꞌnaaⁿya, nncwiꞌnaaⁿya chiuuwaa na nncꞌo̱o̱ⁿya na nnda̱a̱ nlꞌaaya nnꞌaⁿya. Cwiicheⁿ joꞌ na matseineiⁿnaꞌ ñꞌoom paz nacjooꞌ libro na jndyunaꞌ Gálatas capítulo 1 ndoꞌ versículo 3. Xeⁿ na mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na jnda̱ ljeii joꞌ joꞌ nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ juunaꞌ ñequio ñꞌoomtsco nda̱a̱ya cha na nntyꞌiaaya aa mayuuꞌ ntsquieeya ñꞌoom paz. Matsonaꞌ ñequio ñꞌoomtsco gracia, aa ñꞌeⁿ S, sin S, gracia, nda̱quia jeꞌ, y paz. Ñequio ñomndaa seineiⁿ joꞌ Pablo ñjaaⁿñe na seiljeiⁿ ñꞌoomwaa na seicwanoomnaꞌ ndyuaa Galacia. Matsoom luaaꞌñe versículo 3 ñequio ñomndaa yuu na cwilaꞌñoomꞌ testamento ñomndaa: Nquii Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio Ta Jesucristo quiana na nntoꞌñoomꞌyoꞌ naya na laxmaⁿna ñequio na meiⁿcwii ñomtiu tincꞌomꞌyoꞌ. Jo nda̱a̱na, mandoꞌ. Meiⁿcwii ñomtiu tincꞌomꞌyoꞌ, luaꞌ ñꞌoom paz. Luaꞌ ñꞌoom paz cwitsquiendaꞌa. Juu Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom Ta Jesucristo quiana na ꞌo nlaxmaⁿꞌyoꞌ na meiⁿcwii ñomtiu ticꞌomꞌyoꞌ. Ñꞌoom na meiⁿcwii ñomtiu ticꞌoom quiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, ñꞌoom na meiⁿcwii ñomtiu ticꞌoom tsꞌaⁿ, joꞌ na quiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na wacheⁿndyo̱ nnꞌaⁿya. Quia na ꞌu nndyo cwii ꞌnaⁿ nacjoꞌ, quia na ꞌu nndyo cwii ꞌnaⁿ na tisꞌa, ee ñꞌoommeiiⁿ jeeⁿ teilꞌuenaꞌ na teineiⁿ nda̱a̱ ndaꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na tyꞌe congreso. Jeeⁿ teilꞌuenaꞌ. ꞌO nnꞌaⁿ ndyuaandye na mꞌaⁿꞌyoꞌ ticwii xuee, aa niom ꞌnaⁿ na macjeꞌñoom ꞌo, aa niom ꞌnaⁿ na ñetseiꞌndaaꞌnaꞌ ꞌo, aa niom ꞌnaⁿ na ñetseityuiiꞌnaꞌ ꞌo, aa niom oo tjaaꞌnaⁿ. Nmeiiⁿ jndye niom. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ matseityuiiꞌnaꞌ nnꞌaⁿ ndyuaandye, cwaaⁿ ꞌnaⁿ matseityuiiꞌnaꞌ nnꞌaⁿ tquieendye, sa̱a̱ nmeiiⁿ jndye niom. ꞌO na mayuuꞌcheⁿ. Jndye ñomtiu mꞌaaⁿya, yuu cwitsaatyeeya, joꞌ na cweꞌ lꞌaaya, aa nda̱a̱ lꞌaaya, aa xonda̱a̱ lꞌaaya, aa nda̱a̱ ꞌndya̱a̱ya na tiameiⁿꞌ, aa xonda̱a̱ lꞌaaya, mꞌaaⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, joꞌ na waa ñomtiu. Jesucristo tsoom nda̱a̱ya paz, joꞌ yati. Cꞌomꞌ na wacheⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio Jesucristo quiana na laxmaⁿna, naya na laxmaⁿna nda̱a̱ꞌyoꞌ na meiⁿcwii ticꞌomꞌyoꞌ ñomtiu jo nda̱a̱na, meiⁿcwii ñomtiu tancꞌoomꞌ quiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Cwacheⁿndyo̱. Cwilalcꞌuandaꞌ ñꞌoom paz. Cwiicheⁿ joꞌ na ñꞌeⁿ ñꞌoom paz, Primera de Pedro capítulo 5 versículo 14, ñecwii versículo xeⁿ na mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ joꞌ na nda̱a̱ya. Cwilalcꞌuandaꞌ ñꞌoom paz. Ee matsjo̱o̱ nda̱a̱ya tomti ñꞌoom paz na nlana̱a̱ⁿya xuee jeꞌ nnꞌaⁿya. Jnda̱ ntyꞌiaaya yuu teilꞌueeꞌñe Ta Jesús ñꞌoom paz ñequio discípulo. Cwindyeꞌyoꞌ na joo discípulo quia na nꞌom nnꞌaⁿ. Cwaaⁿ nnꞌaⁿ nmeiⁿꞌ? Nnꞌaⁿ na wiꞌndye, nnꞌaⁿ na ya nlacueeꞌ tsꞌaⁿ. Joꞌ chii na teinom na tueꞌ Jesucristo nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ discípulo mꞌaⁿꞌ, mꞌaⁿna naquiiꞌ nꞌom na jndye ñomtiu, chiuu nncjuꞌyoonaꞌ joona ñequio nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ na wiꞌndye. Sa̱a̱ quia na teñoom Jesucristo matsoom: Paz. Versículo waañe jeꞌ na cwintyꞌiaaya Pedro najndyee capítulo 5 versículo 14 ñequio ñꞌoomndaa matseiꞌnaⁿya ñjaaⁿ xeⁿ na cwilaꞌñꞌoomyoꞌ Testamento. Matso na luaañe: Cwii cwiindyoꞌ ñequio lueꞌyoꞌ quiaꞌyoꞌ na xmaⁿndye ntyjeeꞌyoꞌ nda̱a̱ chaꞌtsondyoꞌ na laxmaⁿꞌyoꞌ cwentaaꞌ Cristo. Quiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntoꞌñoomꞌyoꞌ. Ljoꞌ na nntoꞌñoomꞌyoꞌ jeꞌ, na meiⁿcwii ñomtiu tincꞌomꞌyoꞌ jo nda̱a̱na. Luaaꞌ ñꞌoom na matseiteincoꞌnaꞌ jeꞌ ñequio ñꞌoom paz. Meiⁿcwii ñomtiu nnꞌaⁿya. Paz. Cwii xueeꞌñeeⁿ tyolaꞌnaaⁿya ñꞌoom paciencia. Ndoꞌ juu ñꞌoom paciencia waꞌ jeꞌ ñecatsonaꞌ jeꞌ cꞌom niocheⁿ nꞌomꞌyoꞌ. Matseichuiiꞌtinaꞌ ñequio ñꞌoom paz. Ndoꞌ paciencia matseichuiiꞌtinaꞌ. Paciencia matseindiinaꞌ na cwitjo̱o̱cheⁿ na nncjeꞌñomꞌ cwii ꞌnaⁿ ꞌu tintsaꞌ cwii ꞌnaⁿ na mañoomꞌndyo̱. Tseiquii tsꞌomꞌ paciencia cheⁿndyo̱cheⁿ cwindoꞌ, chaꞌjom ñecatsonaꞌ ñequio ñꞌoom na nnda̱a̱ nleitiuuya. Quiaꞌ tiempo, quiaꞌ tiempo, aa macaⁿnaꞌ na nntsaꞌ, aa macaⁿnaꞌ na nntseiꞌuiꞌ, aa macaⁿnaꞌ na nntseijomndyuꞌ, aa macaⁿnaꞌ. Sa̱a̱ tintsaꞌ na mañoomꞌndyo̱, joꞌ matseindii ñꞌoom paciencia cheⁿndyo̱cheⁿ cwindoꞌ. Sa̱a̱ ñꞌoom paz jeꞌ, luaa ñꞌoom paz ꞌu na ndiyuꞌ matsonaꞌ ꞌu tincꞌomꞌ ñomtiu. Jndye ꞌnaⁿ na ꞌu nnda̱a̱ nntseitiuꞌ, sa̱a̱ juu ñꞌoomwaañe ñꞌoom paz na matsonaꞌ yati na cꞌomꞌ meiⁿcwii ñomtiu. Ndoꞌ ñꞌoom paciencia luaꞌ ñecatsonaꞌ cꞌom ñecheⁿ tsꞌomꞌ. Juan na jnda̱ ndyee ndoꞌ versículo 15. Jeꞌ ñequio ñꞌoomndaa matsonaꞌ versículo 15: Quiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ljoꞌ ꞌnaⁿ quiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tjaa ñomtiu cꞌomꞌ, jnda̱ jeꞌ. Joꞌ na matsoondaꞌ na jeꞌ paz. Quiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tjaa ñomtiu cꞌomꞌ. Nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ ñjaaⁿ na ya ñꞌoom ñequiondyuꞌ cwilacwanomna na xmaⁿndyuꞌ. Ndoꞌ ꞌu jeꞌ quiaaꞌ na xmaⁿñe cwii cwii tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ yuu na ꞌu mꞌaⁿꞌ. Aleluya, amén. Paz. Chiuuwaa nnꞌaⁿya nntsaꞌ meiⁿ cweꞌ na nncantyjaꞌ cwii nnꞌaaⁿya, nncantyjaꞌ cwii xꞌiaꞌ nntsuꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tiꞌnaaⁿndyuꞌ nnꞌaaⁿya xmaⁿndyuꞌ, macaⁿꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ. Ndoꞌ ñomtiu na waa naquiiꞌ tsꞌomꞌ ñequio jom. Aa tijnaⁿꞌ, aa timꞌaaⁿꞌ tsꞌomꞌ, aa tiquiaꞌ, aa canda̱a̱ꞌndyuꞌ na nnquentyjaꞌ jom ndoꞌ nntsuꞌ nnoom xmaⁿndyuꞌ nnꞌaaⁿya Tyꞌo̱o̱tsꞌom tiꞌnaaⁿñe ꞌu. Ndoꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ jeꞌ, chiuuwaa waꞌ ñomtiu mꞌaaⁿ. Aa nnda̱a̱ nntsaꞌ oo na nncjacaⁿꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ na nquiaꞌ na xmaⁿñe, oo na nncjaacjo̱ꞌ na cantyaaⁿꞌaⁿ lꞌuuya na matseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ jom. Aa nnda̱a̱ tsꞌo̱o̱ⁿ na nntsaꞌ na waꞌ na mayuuꞌcheⁿ na ntyjiꞌ. Ndoꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ ticwacheeⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ. Xonda̱a̱ nnꞌaⁿ. ꞌom na mayuuꞌcheⁿ na. Ee taꞌnaⁿ cwaa paz. Joꞌ na ꞌu nncantyjaꞌ jeꞌ, nncatsuꞌ jeꞌ nnom jeꞌ, quia nnꞌaⁿya tsꞌo̱ꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom tiꞌnaaⁿñe ꞌu mandiꞌ. Xeⁿ ticatjaaꞌ tsꞌo̱ꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ. Najndyee xeⁿ na mantyꞌiaꞌ quiaꞌ tsꞌo̱ꞌ jeꞌ nda̱quia jeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tiꞌnaaⁿñe ꞌu luaa mantyꞌiaꞌ. Aa nchii quiiꞌ tsꞌo̱ꞌ ñjaaⁿ na manquiaanaꞌ na xmaⁿ. Aa taꞌnaⁿ chiuuya na tꞌuiꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ. Hasta cwaxcweendyuꞌ jom. Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na xonda̱a̱ nntsaꞌ. Aa wacheeⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ. Oo mꞌaaⁿ ñomtiu. Calatiuꞌya nnꞌaⁿya ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na taꞌnaⁿ chiuuya nlꞌaaya na waꞌ na mayuuꞌcheⁿ ee ticanda̱a̱ꞌndyo̱, tijnda̱a̱ya. Ñꞌoom na cwilaꞌnaaⁿya versículo 21, Hebreos 13. Tyꞌo̱o̱tsꞌom quiaaⁿ na canda̱a̱ꞌndyoꞌ, quiaaⁿ na jnda̱ꞌyoꞌ, na canda̱a̱ꞌ nlꞌaꞌyoꞌ chaꞌtsoñꞌeⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo nlꞌaꞌyoꞌ na mayuuꞌcheⁿ na luaaꞌ. Chaꞌxjeⁿ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ nnꞌaⁿya. Jnda̱ wendyee nnꞌaⁿ mandii cwiluena nno̱ⁿya. Ta̱tyee cwiluena. Aa na cwinco̱na, aa na ticueeꞌ nꞌomna, cwiluena ta̱tyee. Ndoꞌ ljoꞌ ñꞌoom matseindiiꞌ ñꞌoomwaꞌ jeꞌ. Mandyo na ticueeꞌ nꞌomna. Sa̱a̱ niom ljeii na cwilaneiⁿnaꞌ jeꞌ jeꞌ. Yocheⁿ na luaaꞌ cwilue nnꞌaⁿ nno̱ⁿya. Xondyuꞌ ta̱tyee tso cwii macheⁿ ntyꞌiaya. Tso na ya de cjatoꞌ. Ja jeꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaatya̱ya tiempo na mꞌaⁿya ñjaaⁿñe. Xuee na wando̱ꞌtya̱ya. Xuee na ja matseina̱tya̱ya ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xo na ja matseina̱ⁿtya̱ ñequio meiⁿquia nnꞌaⁿ. Xo na ja mañꞌa̱ⁿ ñequio nnꞌaⁿ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaaya ndoꞌ nueeⁿ cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ nacjoya. Aa macaⁿnaꞌ ja joꞌ, catsꞌaato̱ cweꞌ meiⁿquia tsꞌaⁿ ja. Ee maxjeⁿ cweꞌ cwinco nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ ja. ¿Chiuuwaa macaⁿnaꞌ nntsꞌaaya? Ja ljoꞌ macaⁿnaꞌ cwilꞌueeꞌndyo̱. Nleilꞌueeꞌndyo̱ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Na mayuuꞌcheⁿ nnꞌaⁿya, luaꞌ mati nnda̱a̱ nleilꞌueeꞌndyuꞌ ñꞌoom paz. Cwacheⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ, sa̱a̱ mantyjiꞌ ꞌu macaⁿnaꞌ catseixmaⁿꞌ apto cwilꞌuuya. ꞌU catseixmaⁿꞌndyuꞌ chaꞌxjeⁿ na matso tsꞌaⁿ, xeⁿ na matso tsꞌaⁿ ꞌu tatyee ꞌu. Canda̱a̱ꞌ na joꞌ ꞌu. Nchii tsꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ nntso na joꞌ ꞌu, nchii cwiicheⁿ tsꞌaⁿ nndyo̱tso na joꞌ ꞌu, nchii cwiicheⁿ tsꞌaⁿ nndyo̱tio tsꞌo̱ꞌ nacjoꞌ na nntsonaꞌ na joꞌ ꞌu. ꞌU macaⁿnaꞌ ꞌu catsaꞌ nnꞌaⁿya, ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na ntyjiꞌ na ꞌu nntsaꞌ. Juunaꞌ catsaꞌ, juunaꞌ ꞌnaⁿ na matseiꞌno̱ⁿꞌ na matso ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na luaaꞌ catsaꞌ. Catsaꞌ juunaꞌ mayuuꞌcheⁿ na catsaꞌñꞌeeⁿꞌnaꞌ, juunaꞌ ñequiaanaꞌ ꞌu chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ. Nchiiti na cweꞌ nntso cwii tsꞌaⁿ. Tiꞌndyeeya na jeꞌ na cwinco nnꞌaⁿ ja, na ticueeꞌ nꞌom nnꞌaⁿ ja, ndoꞌ ja jeꞌ cweꞌ cwilꞌaaya tsꞌo̱o̱ⁿ na joꞌ ja. Ja tiñeleinda̱a̱ꞌndyo̱, taꞌnaⁿ cwaa apto ja, taꞌnaⁿ cwaa na jnda̱a̱ya, taꞌnaⁿ cwaa na cwilꞌaañꞌeeⁿya na mayuuꞌcheⁿ na joꞌ ja. Nda̱ joꞌ luaꞌ ꞌnaⁿ na tisꞌa, joꞌ na matso ljeii na cwilaꞌnaaⁿya jeꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ quiaⁿ na canda̱a̱ꞌ nlaxmaⁿꞌyoꞌ, na jnda̱ꞌyoꞌ, na canda̱a̱ꞌndyoꞌ, na ꞌo calꞌaꞌyoꞌ chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ, chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ, chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌxjeⁿ na matso ñꞌoomꞌm. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ, queⁿꞌ cwenta ñꞌoomwaa nnꞌaⁿya, chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na tyoolayuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Aa manquiuꞌyoꞌ, majndyendye nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ na mꞌaⁿna na nquiaana jaa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ. Majndye nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ mꞌaⁿna na nquiaana. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na nquiaana. Ee manquiuna meiⁿchjoo xotseijomnaꞌ ñꞌomtiuu ꞌnaⁿꞌ ñequio joona, ꞌnaⁿ na cwilꞌa joona. Natia na cwilꞌana, ndoꞌ natia na ꞌu, natia na nlꞌana, ꞌu na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ manquiuna nchaaꞌ nntseijomndyuꞌ natiaꞌñeeⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ joona quia na nntyꞌiaana ꞌu, jnda̱ mawaa naquiiꞌ nꞌom na jeeⁿ ncjoona. Jeeⁿ tiñentyꞌiaana ꞌu, tiñendyena, tineiiⁿna na nñꞌeⁿꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ, ee chaꞌtso ñꞌomtiuu ꞌnaⁿꞌ xuiiꞌ joonaꞌ. Nchii xꞌiaana ꞌu, waa ꞌnaⁿ na tisꞌa nquiuna ñꞌeⁿndyuꞌ ee nchii joꞌ. Calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, xeⁿ na ꞌu jnda̱ ljeiꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nchii xꞌiaana ꞌu, mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na ncjoona ꞌu ee ꞌu tsꞌaⁿ matseiyuꞌ. Joꞌ na matso tiliuna na joꞌ lꞌue quiiꞌ tsꞌomꞌ quintyꞌiaana, cwa mati ꞌu cweꞌ macheꞌyaꞌ na joꞌ ꞌu. Mandoꞌ jeꞌ, mati ꞌu nchaaꞌ lꞌuu mayuuꞌcheⁿ na chawañꞌeⁿ na joꞌ ꞌu. Aa joona cweꞌ quintyꞌiaana na macaꞌ watsꞌom ja, quintyꞌiaana chjoo chjoo jndo̱ꞌ tsꞌomꞌ. Joꞌ na nquiuna na joꞌ ꞌu, ndoꞌ joꞌ na nquiaana ꞌu, joꞌ na ncjoona ꞌu, sa̱a̱ ꞌu nchaaꞌ lꞌuu wañꞌeⁿ tsuꞌ na wañꞌeⁿndyuꞌ. Mandoꞌ, ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya nnꞌaⁿya, na cwino̱ⁿ na tyowañꞌeⁿnaꞌ, chaꞌxjeⁿ na cwitjoom ndaa nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ. Na majeꞌndyo̱ jaa mꞌaaⁿya ñjaaⁿ watsꞌom ñjaaⁿñe. Jaa nncjo̱ tquieeya cwilayuuꞌa quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jndyuuya nnꞌaⁿ cwilayuꞌ, cwilue nnꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwilayuꞌ jaa. Ndoꞌ ꞌo jeꞌ nnꞌaaⁿya, yolcu ndyuaa ndoꞌ naⁿnom ndyuaa ndaꞌyoꞌ na ñꞌeeⁿ quiiꞌntaaⁿya ñjaaⁿ. ¿ꞌÑeeⁿ nnꞌaⁿ joona na nquiu ntꞌomcheⁿ ncꞌiaana? ¿Aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ joꞌ joona oo aa nchii joꞌ? ꞌO nnꞌaaⁿya na nncjo̱ tquieꞌyoꞌ na mꞌaⁿꞌyoꞌ ñjaaⁿñe, nda̱ ñꞌeeⁿ ndaꞌyoꞌ na ndyuaa ñjaaⁿ naquiiꞌ watsꞌomwaañe. ¿Chiuuwaa cwinduꞌ ꞌo ñequio ndaꞌyoꞌ najndyee, aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ ndaꞌyoꞌ aa nchii joꞌ? ¿Joꞌ aa tiyuuꞌ? Joꞌ maꞌmo̱o̱ⁿ nda̱a̱na. Ndoꞌ ꞌo jeꞌ nnꞌaⁿ ndyuaa na ñꞌeeⁿꞌyoꞌ ñjaaⁿñe, ¿aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ ꞌo, oo aa nchii joꞌ, oo aa cweꞌ lotyeꞌyoꞌ na joꞌ joo? ꞌO nnꞌaⁿ ndyuaa mawaxꞌa̱ya, ¿aa joꞌ ꞌo oo aa nchii joꞌ ꞌo? Yolcu ndyuaa, ¿aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ ꞌo, aa joꞌ ꞌo oo aa nchii joꞌ ꞌo? Tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ja jeꞌ yocheⁿ ꞌnaⁿ sꞌaaya, sa̱a̱ ndoꞌ quia nncweꞌñomnaꞌ quia nleijndaaꞌ. Joꞌ jeꞌ, ꞌo jeꞌ naⁿnom ndyuaa, tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ja jeꞌ ndoꞌ taꞌnaⁿ scuya. Sa̱a̱ quia na nncꞌoom scuya jeꞌ, quia joꞌ nleitquiooꞌ aa tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ja ndoꞌ aa nchii joꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na teilꞌueeꞌndye nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ ñꞌoomwaꞌ nnꞌaⁿya na tuaa na tyꞌe ndaꞌyoꞌ tyꞌelaꞌnaaⁿna. Ee mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ, cwilayuꞌna, ticanda̱a̱ꞌ cwilayuꞌna. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ticanda̱a̱ꞌ cwilayuꞌna. ꞌO cwintyꞌiaꞌyoꞌ naquiiꞌ watsꞌom na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñequiiꞌ tiwetquie cwilꞌa ncꞌua cwita, ñequiiꞌ tiwetquie cwilꞌa ncꞌua cwitjo̱o̱ꞌ, ñequiiꞌ tiwetquie cwilꞌa ncꞌua na nleiꞌnaaⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mꞌaⁿ ndaaya na tajnaaⁿꞌñꞌeⁿna ntyja ꞌnaaⁿꞌ internet, ntyja ꞌnaaⁿꞌ celulares, ntyja ꞌnaaⁿꞌ WhatsApp, cwii ꞌnaⁿ cweꞌ ꞌu cweꞌ tijleiꞌtoꞌna cwitquieꞌ, sa̱a̱ yuscuchjoo tyochjoo jndaꞌ chaꞌtso ñꞌeⁿ na jnda̱a̱ meiⁿꞌ ntyjeⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Facebook. ¿Aa tiyuuꞌ jeꞌ? Sa̱a̱ naquiiꞌ watsꞌom na nncꞌoom nnꞌaⁿ jeꞌ na nnta jndeii jeꞌ, na nleitquiooꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwilayuꞌ, ¿yuu mꞌaⁿna jeꞌ? Cweꞌ pregunta mawaxꞌa̱ ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaa, ¿aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ aa nchii joꞌ? Ñecatsonaꞌ meiⁿcwii nchii joꞌ. Calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿ. Taꞌnaⁿ cwaaⁿ apto, taꞌnaⁿ cwaaⁿ na jnda̱a̱ya, taꞌnaⁿ cwaaⁿ na canda̱a̱ꞌndyo̱, taꞌnaⁿ cwaaⁿ na. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ñꞌoomwaꞌ tquioñꞌoomna mꞌaⁿꞌ nda̱a̱ ndaaya na tquio na ljoꞌ ndoꞌ snaꞌcheⁿ jnaⁿna. Luaa waa ꞌnaⁿ na cwiluii. Tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jndaꞌ, tsꞌaⁿ matseiyuꞌ yoscuchjoo jndaꞌ, tichjoo jndaꞌ. Tueꞌntyjo̱ ñecꞌoom saaꞌ nomjndaꞌ, jleiñjo̱o̱ⁿ scuuꞌ tsꞌaⁿ tjaaⁿ, tjaaⁿ quio saaꞌ tsꞌaⁿ. Xeⁿ mꞌaⁿ ntseinda tsaⁿꞌñeeⁿ cweꞌ tacjooꞌ ncueeⁿ matsꞌaⁿ ntseinaaⁿ nmeiⁿꞌ. ¿Aa canda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ aa nchii joꞌ? Nchii joꞌ jom. Mꞌaaⁿ tsaⁿsꞌa ndyuaa jndaꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom, tueꞌntyjo̱ na ñecꞌoom scoomꞌm. Cweꞌ taꞌñꞌom toom cwii. Taꞌñꞌom meiⁿchii tsꞌaⁿ matseiyuꞌ, macweꞌ na nntseiñe ꞌu taꞌnaⁿ. Tjaaⁿ toom ꞌñeeⁿ chii ndaꞌ ꞌio, tjaaⁿ ꞌñeeⁿ chii tacꞌuaa ñꞌoom snaꞌ na mꞌaⁿ. Jleinoom tjaaⁿ Sinaloa, ee yoscu taꞌñꞌom. ¿Aa tsꞌaⁿ matseiyuꞌ aa nchii joꞌ? Nchii joꞌ jom. ¿Aa canda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom? Nchii joꞌ. Jaa nmeiⁿꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ nnꞌaⁿya, ñꞌoom cachjoo catseitiuunaꞌ, joꞌ ꞌnaⁿ matseitjo̱naꞌ. Tichjoo na cachjooñe jaawijneiⁿ, mañecꞌoom scoomꞌm. Tjañꞌoom yom scuuꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ. ꞌÑeeⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ jeꞌ ñequii ta taꞌnaⁿ scuuꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ, ee jom tjañꞌoom scuuꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ. Nda̱xꞌa̱ jeꞌ, ¿aa tsꞌaⁿ matseiyuꞌ xcweꞌ aa nchii joꞌ? Ñetjo̱ watsꞌom, ñetꞌoomnaꞌ, ñetꞌoom na cachjoondye, ñesꞌaa ntsondyo̱ na lꞌue tsꞌoom na jndeiꞌ na tjañꞌoom watsꞌom tjo̱ quia joꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ joꞌ ja ee maxjeⁿ chjoo chjoo ntyjiya, sa̱a̱ ꞌnaⁿ na cwiluii jeꞌ, aa cwileitquiooꞌ na canda̱a̱ꞌ tseixmaⁿꞌ apto ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jaaⁿ ñꞌoommeiⁿꞌ na tyolaꞌneiⁿna ndoꞌ calaꞌno̱ⁿꞌ ndaaya nnꞌaⁿ ndyuandye. Ljoꞌ jaa, cweꞌ manda̱ mawaxꞌa̱ ꞌo yolcu ndyuaa na mꞌaⁿꞌyoꞌ ñjaaⁿ. ¿Aa nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ ꞌo na majeꞌndyo ꞌo aa nchii joꞌ ꞌo? ¿Yuu tseiꞌ na nleitquiooꞌ na joꞌ? Quia na nleitquiooꞌ na ꞌu teicoꞌyaꞌ, mayuuꞌcheⁿ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu. Teicoꞌ, teicoꞌ chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ nncoco jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, naxeⁿꞌ na jnda̱ teicoꞌ ꞌu mꞌaaⁿꞌ ñequio saꞌ, ñequio scuꞌ wendyuꞌ. Chaꞌxjeⁿ na waa tsꞌaⁿ na macaa watsꞌom, chaꞌxjeⁿ na waa tsꞌaⁿ mandijnom tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu, ee scuꞌ ee saꞌ, ñequiiꞌ joꞌ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ jaa. Jaaⁿ luaaꞌ na nleitquiooꞌ na canda̱a̱ꞌ na laxmaaⁿya nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ naⁿꞌñeeⁿ na quiotjeiiꞌna ñꞌoommeiⁿꞌ nda̱a̱ ndaaya, ee luee cwiluena nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na cwiluii quiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ. ꞌO jeꞌ canduꞌyoꞌ, ¿aa mayuuꞌ oo aa tiyuuꞌ? Mayuuꞌ nnꞌaⁿ. Ndaaya na ꞌndaañe na tuii presentación jom, na ꞌndaañe joꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, lꞌo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jnda̱ nquinꞌoom chomꞌ jlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ taaya luantsa cwilana̱a̱ⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ na yuscu jom, na tsaⁿsꞌa jom, quia lꞌuaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaⁿ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ, xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwileicꞌuaa, xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwitjo̱o̱ꞌ, sa̱a̱ quia na jom ñeꞌcjaⁿ quio tsꞌaⁿ, tjaaⁿ quio saaꞌ tsꞌaⁿ, tjaaⁿ quio scuuꞌ tsꞌaⁿ, cweꞌ tjatoom, tjaaⁿ meiⁿ ñequio nnꞌaⁿ tyolaꞌyuꞌ. Naxeⁿꞌ na tjaaⁿ teiquiooꞌ jom nchii tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom jeꞌ. ¿Yuu jnaⁿ na nchii joꞌ jom quia na ꞌu ñejndyoñꞌoomꞌ jom watsꞌom jeꞌ? Xjeⁿ na taꞌñꞌoom tsaⁿmꞌaⁿꞌ, mana tjaaⁿ jeꞌ. Taticjweⁿꞌ watsꞌom, quia tacꞌuaa to ljoꞌcheⁿ manoom jeꞌ, matꞌueⁿ sca jeꞌ na ee cwileintio jeꞌ. Sa̱a̱ chiuu waa cwiluee jeꞌ na ndoꞌ ntyjii to̱ jnda tsꞌaⁿ matseiyuꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ. Joꞌ jom ñetꞌoomnaꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ ndoꞌ quiiꞌ tqueeⁿ jeꞌ. ¿Yuu waa na ñeseiyoomꞌ jeꞌ? ¿Aa ñeseiyoomꞌ quioꞌ aa nchii joꞌ? Nchii joꞌ jom. Cweꞌ ñesꞌaaⁿ ee luaaꞌ matso naⁿ ee luaaꞌ matso ta, cweꞌ laꞌtiꞌ. Ticanda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom. Jaaⁿ nueⁿꞌ ñꞌoom na quiolaꞌneiⁿ naⁿꞌñeeⁿ. Chaꞌxjeⁿ cwiluena cwii ñꞌoomndyaa mayuuꞌ ndii tsꞌaⁿ, mayuuꞌ. Ndoꞌ ñjaaⁿñe, meiiⁿ na yocheⁿ na joona tyocjeeꞌ ñꞌoommeiⁿ nda̱a̱na, sa̱a̱ ja quitsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, ndoꞌ ja joꞌ quitsjo̱ya ñjaaⁿñe. Meiiⁿ na tyoquieꞌñom ñꞌeⁿcheⁿ ñꞌoommeiiⁿ na laꞌtiꞌcheⁿ nnda̱a̱ na nntseitiuunaꞌ chaꞌxjeⁿ ñequio tꞌmo̱o̱ⁿ naⁿꞌñeeⁿ, sa̱a̱ jaa, ꞌo yocanchꞌu, ꞌnaⁿ ndyuandye, calaꞌno̱o̱ⁿꞌa ꞌnaⁿ na nlꞌaaya, meiiⁿ na tyotsquiee ñꞌoom na nlꞌuuya na cꞌo̱o̱ⁿya na canda̱a̱ꞌndyo̱ ñꞌoom apto, meiiⁿ tyotsquiee ñꞌoomwaꞌ na nleiꞌnaaⁿya. Sa̱a̱ ja quitsjo̱ nda̱a̱ya cantyꞌiaꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya, ꞌnaⁿ na cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ na cjaaweeꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ calꞌaaya, joꞌ na ya. Chaꞌ na nleitquiooꞌ jeꞌ, laxmaaⁿya apto ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Laxmaaⁿya na canda̱a̱ꞌndyo̱, laxmaaⁿya na jnda̱a̱ya, nnda̱a̱ nlꞌaa ee mayuuꞌcheⁿ na joꞌ jaa, nchii cweꞌ cwinquio̱ꞌ nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na nueeⁿꞌ cwiluii na naquiiꞌ chaꞌtso lanꞌom, seina̱ⁿya ñequio cwii tsꞌaⁿ ndyuaa ñecwii xuee joꞌ. Matsoom ndiꞌ ñꞌoomwaꞌ re taꞌnaⁿ chiuu ya, nueⁿꞌ ndiꞌ chaꞌtso nda pastores maleichuunaꞌ ñꞌoommeiⁿꞌñe. Oo na xeⁿ ñeyolcu joona, oo na ñequio nnꞌaⁿ tyolaꞌyuꞌ cweꞌ tyꞌe tona, oo tyꞌena ñequio joꞌ cwii tsꞌaⁿ jnda̱ ñetꞌoom scuuꞌ. Luaaꞌ cwiluii ndoꞌ pastor watyeⁿ luaaꞌ maquiaaⁿ ñꞌoom nda̱a̱ nnꞌaⁿ quiiꞌ watsꞌom, luaaꞌ cꞌom quiaaⁿ ñꞌoom ee jom luaaꞌ wanaaⁿñe nntsꞌaaⁿ, sa̱a̱ ntseinaaⁿ nchii joꞌ joona. ¿Aa mayuuꞌ aa tiyuuꞌ? Mayuuꞌ nnꞌaⁿ. ¿Aa canda̱a̱ꞌ na nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ jaa? Tjaaꞌnaⁿ. Luaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nnꞌaⁿya, chaꞌxjeⁿ na majeꞌndyo̱ ndoꞌ majoꞌ tsꞌiaaⁿ na ja matseina̱ⁿya. Ñꞌoommeiiⁿ ñenda̱a̱ya, matsjo̱ jeeⁿ matseiliooꞌñenaꞌ ja na joo nnꞌaⁿ na tquia estudiomeiiⁿñe na ñotsco joonaꞌ, tichaꞌtsoñꞌeⁿ joonaꞌ matseiꞌno̱ⁿꞌa. Sa̱a̱ waa cwii ꞌnaⁿ jeꞌ, meiiⁿ na tichaꞌtsoñꞌeⁿ ñꞌoom na jlaꞌneiⁿna na seiꞌno̱ⁿꞌa, sa̱a̱ waa cwiicheⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ, mati jaa nnꞌaⁿ jaa. Mati jaa, majuu Espíritu matseijndo̱ꞌ nꞌom joona, majoꞌ mꞌaⁿ nꞌom jaa. ¿Aa xonda̱a̱ nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa jeꞌ? Nda̱a̱ nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa. Espíritu Santo. Joꞌ chii ñjaaⁿ nnꞌaⁿya caleiꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ñꞌoomwaañe. Luaꞌ watiaꞌ na cwindya̱a̱ya, ntꞌom nnꞌaⁿ tmancona. Tsaⁿsꞌa tsaⁿscu joꞌ joona, sa̱a̱ na xeⁿꞌ na tmancona jeꞌ, jnda̱ teinom, joꞌ lꞌaana na teichii joꞌ joona. Jeꞌ jeꞌ, chaꞌtsondye ndaaya nnꞌaⁿ na ndyuaandye na ñꞌeeⁿ quiiꞌntaaⁿya na jeꞌ, majeꞌ cwileina̱a̱ⁿya, ¿aa jeꞌ na ñecuꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu? Ndoꞌ aa xeⁿ na jnda̱ ꞌu jnda̱ teicoꞌ jeꞌ na teichii joꞌ ꞌu. Sa̱a̱ jeꞌ macaⁿnaꞌ luaꞌ jeꞌ nchii ñꞌoom nleilꞌueeꞌndyo̱, nchii na ñꞌoom nleilꞌueeꞌndyuꞌ ꞌu na nncuꞌtquieꞌ na jndaꞌ jom, luaa ñꞌoom na ꞌu tsꞌaⁿ ndyuaañe catseitiuꞌ. ¿Aa mayuuꞌcheⁿ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, aa seiꞌno̱ⁿꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu matseiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Ee xeⁿ na seiꞌno̱ⁿꞌ matseiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, quia na ꞌu nncucoꞌ teicoꞌcheⁿ na macaⁿnaꞌ. Na xeⁿ na jnda̱ teicoꞌ ꞌu mꞌaⁿꞌ ñequio scuꞌ ñequio saꞌ, ꞌu mꞌaⁿꞌ chaꞌxjeⁿ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ꞌu, taꞌnaⁿ yuu matseichuiiꞌnaꞌ, quia joꞌ ñꞌoom na cwilꞌuuya na tꞌo̱o̱ya jeꞌ quia joꞌcheⁿ na maxjeⁿ joꞌ jaa. Nmeiⁿꞌcheⁿ tiempo nncjaaleitquiooꞌ na mayuuꞌcheⁿ na joꞌ jaa. Ee cañjoom nꞌomꞌyoꞌ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom mati luaañe na nntyjo̱o̱ya matso ljeii na tsaⁿjndii ñequiiꞌcheⁿ na macwjeⁿꞌeⁿ na nntseityueⁿꞌeⁿ jaa. Tsaⁿmꞌaⁿꞌ ñequiiꞌcheⁿ na macwjeⁿꞌeⁿ, nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na nlꞌuuya cwii tsꞌaⁿ na laꞌtiꞌcheⁿ tyjeⁿꞌeⁿ, ee tsaⁿjndii seityuiiꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ na tsaⁿjndii seityuiiꞌ, tsaⁿjndii nchii cweꞌ nntseityueⁿꞌ toom mati. Tsaⁿjndii xjeⁿ na nncjeꞌñom waa tiempo na jom nntseityueⁿꞌeⁿ. ꞌU jeꞌ na ntyjiꞌ tsꞌaⁿ ꞌu, tseicjeendyuꞌ, calꞌueendyuꞌ, cwaxeꞌ, chiuu nntsaꞌyuꞌ, yuu jaꞌyuꞌ. Joꞌ macjeꞌñomnaꞌ jeꞌ ñꞌoom, xeⁿ na waa cwii tiaꞌ, xeⁿ na waa cwii ꞌnaⁿ na ticañjoomꞌ, aa na sꞌaa miembro, aa na sꞌaa pastor. Joꞌ na macjeꞌñomnaꞌ jeꞌ ꞌu mꞌaaⁿ ñꞌoomtiuu quiiꞌ tsꞌomꞌ, sa̱a̱ cwaaⁿ ñꞌoom cwitꞌua̱a̱ya jeꞌ na nlaxmaaⁿya jeꞌ. Cwacheⁿ quiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Ja tsꞌaⁿ na ticaⁿnaꞌ nntseicwantyja̱a̱ꞌ na cwilꞌua̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ chii ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaandye, mana jndyeti ñꞌoom nnda̱a̱ na nntꞌua̱a̱ ñequio ꞌnaⁿmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na cwiwinom nnꞌaⁿ. Sa̱a̱ ja cwalena̱a̱ⁿ ntyja ꞌnaⁿ ꞌo, calatiuꞌ tiempo waañe, ndyumeiiⁿñe, ꞌu laꞌti chuꞌ na mꞌaaⁿndyuꞌ, tsꞌaⁿ ndyuaañe ꞌu, tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, catseijndaaꞌndyuꞌ na nntseixmaⁿꞌ apto ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tseixmaⁿꞌ tsꞌaⁿ na canda̱a̱ꞌñe, tsꞌaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na canda̱a̱ꞌ ñꞌeⁿ na nntsꞌaa chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ nntsꞌaa cwii jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nntseiꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ jaa cwinquiooꞌ watsꞌom, cwilaꞌnaaⁿya, cwindya̱a̱ya, cwinom ñꞌeⁿ chaꞌtso ñꞌoommeiiⁿ, xjeⁿ na ꞌo nntsquieꞌyoꞌ na waꞌ jeꞌ, nnda̱a̱ nlꞌuu na nnda̱a̱ nleina̱a̱ⁿya, ndoꞌ nnda̱a̱ nlꞌuuya na taxocwilꞌue ñꞌoom na nleina̱a̱ⁿya xjeⁿꞌñeeⁿ ee juu jnda̱ mantyjii tsꞌaⁿ. Niom ꞌnaⁿ na quiawaa na ꞌnaⁿmeiⁿꞌ na nnda̱a̱ ꞌooñꞌomnaꞌ tsꞌaⁿ, mayuuꞌ na niom. ¿Aa nquiuꞌyoꞌ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na ja matseiwꞌiiya tiempo waañe? Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na cwileicho celular na yati, cwitꞌaana, cwilaneiⁿna, cwitueeꞌna mensaje, jeꞌ niom WhatsApp, jeꞌ niom joꞌ dibujo na ꞌu nncjuꞌ na mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ, jndaaꞌ majnda̱ manquiu na ljoꞌ ꞌnaⁿ ñetsonaꞌ, tsꞌaⁿ mꞌaⁿ aa na ya, aa na tisꞌa, jnda̱ jluiꞌnom cwii chaꞌ ꞌndyoo nqueⁿꞌ, majndaaꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ ñetsonaꞌ. Ndaaya na mayuuꞌcheⁿ tiꞌnaaⁿ na ñjaaⁿ mawaxꞌa̱ya ꞌo na ndyuaa aa na cwilayuꞌ aa nchii joꞌ. Wacheⁿndyo̱. Sa̱a̱ quia na nncjo̱ꞌndiaa quio celular, cwiluiꞌ na waa, cwiluiꞌ na waa, cwiluiꞌ na waa. Cwanti maleijndo̱ꞌ tsꞌom ꞌnaaⁿ espíritu ñequio ꞌnaⁿ na macheꞌ. Nchii cweꞌ na matsjo̱ya nnꞌaⁿya ꞌnaaⁿ celular nncwaꞌ nchii joꞌ. Nchii na nntseijndo̱ꞌnaꞌ tsꞌom ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ maqueⁿꞌ cwenta jeꞌ. Aa quia waa ꞌu na mꞌaaⁿ jndaꞌ wjaaⁿ luaa cweꞌ ntyjiiꞌ ñꞌeⁿ na wjaaⁿ manchjeeⁿ ñjaaⁿ, cweꞌ ntyjiiꞌ ñꞌeⁿ quia waljeiⁿ, manncwaljoom tsꞌaⁿ ee jom ljoo manchjeeⁿ. Sa̱a̱ ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ malꞌueꞌ? Mawaxꞌa̱ꞌndyo̱ cwii tsꞌaⁿ ndyuaañe na matseineiⁿꞌ quio celular na majuꞌ ñꞌoom naquiiꞌ ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ na cwileitquiooꞌ ljoꞌ na xonda̱a̱ nntseiꞌno̱ⁿꞌ tsꞌaⁿ na ticjaaⁿ scwela. Cwiluena cweꞌ amigo, cwaaⁿ amigoꞌñeeⁿ. Aa amigo ja, mꞌaaⁿ cwii ntquiuu nchoꞌ nquii amigo. Cwanti macawaa na jndo̱ꞌ tsꞌom ñequio espíritu ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyja ꞌnaaⁿꞌ amigo mꞌaⁿꞌ. Joꞌ matso tsꞌaⁿ ndyuaa mꞌaⁿꞌ meiⁿ cwii taꞌnaⁿ. Ndoꞌ ¿ljoꞌ tsꞌiaaⁿ jeꞌ na matseineiⁿꞌ quio amigo? ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na maxjeⁿ cweꞌ ntyja na ntjeiⁿ? Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na jawaa jacwe ñꞌoom matseineiⁿꞌ, cwandiꞌ luaaꞌ matseineiⁿ, mꞌaaⁿ cheⁿnquii matseineiⁿ. Jeeⁿ chicatyaꞌ tsꞌaⁿ tjuꞌ ñꞌoomwaꞌ. Mꞌaaⁿ cheⁿnquii jndaꞌ nleicꞌuaa ñꞌoom mañꞌiaⁿ nnom celular joꞌ ra matseineiⁿ cwii tsꞌaⁿ. ꞌU jeꞌ na chaꞌ nntyjiꞌ toꞌ ꞌu ljoꞌ ñꞌoom matseineiⁿ tsꞌaⁿ chaꞌ wajnaⁿꞌ toꞌ. Xeⁿ nncjaꞌntyꞌiaꞌyaꞌ majnda̱ tioom cwiicheⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ nncjaꞌntyꞌiaꞌ jeꞌ. Aa ꞌnaⁿwaꞌ mantyꞌiaꞌ, cwaaⁿ joꞌ la na mancoꞌ. Ndoꞌ na waa na mantyꞌia na waa xia mantyꞌia joꞌ na manco̱ ja. Joꞌ ndiꞌ jndaꞌ mayuuꞌcheⁿ na jndo̱ꞌya tsꞌoom nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom maqueⁿ cwenta jeꞌ. Ee jndaꞌ macaaⁿ scwela matseiꞌnaⁿꞌ ndiꞌ ñjaaⁿñe, cwilꞌa ñjaaⁿ majeꞌ macaⁿnaꞌ nncwinoom cwii ñꞌoom naquiiꞌ joꞌ, naquiiꞌ na waañe na ndiiꞌnaꞌ ñjaaⁿñe, ntyjo ljeii chiuu waa tso na ljeii ñjaaⁿñe, aa nda̱a̱ ljeii quio ñꞌoomndaa aa quio ñꞌoomtsco. Cantyjo quiiꞌ na ntyjiinaꞌ cwii ñꞌoomtsco watyaꞌ ljeii na nchii joꞌndyo̱, sa̱a̱ xeⁿ quioꞌ na luaaꞌñe tseijomnaꞌ, cweꞌ luii cꞌuaaꞌ nnꞌaⁿya. Jeꞌ jeꞌ, tsꞌaⁿ na nntseiꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ calaꞌno̱ⁿya nnꞌaⁿya macheⁿ ja, ja nchii cweꞌ matsjo̱ya na waꞌ matseiwꞌiya naꞌ. Matseiwꞌiya naꞌ, aa nquiu ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ. Ñjaaⁿñe cweꞌ cwii ñꞌoom mawaxꞌa̱, ñꞌoom na tquie nda̱a̱ ndaꞌyoꞌ taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ ñecꞌo̱. Ñjaaⁿ teiquiuꞌ matsjo̱ ñjaaⁿ na macano̱ⁿ cwii tsꞌaⁿ ndyuaa catsꞌaa oración ꞌnaⁿ yocanchꞌu taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ ñetsꞌaa joꞌ tsꞌiaaⁿ xeⁿ cañjoomꞌ tsꞌaⁿ. Ndoꞌ chiuu ñequio ꞌnaⁿmeiⁿꞌ jeꞌ ya macheꞌ. Chiuu na matseineiⁿꞌ quio amigo ꞌnaⁿꞌ ya macheꞌ. Cwanti mateijndeiꞌ na matseineiⁿꞌ quio amigo ꞌnaⁿꞌ, cwanti mañꞌoom tꞌmaaⁿꞌ tsꞌom na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Meiⁿchjoo taꞌnaⁿ. Nchii cweꞌ cwilꞌuuya nnꞌaⁿ. Ñꞌoomtiu na nncuaa na ꞌu matseitiuꞌ chiuuwaa na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñꞌoomtiu waꞌ aa waa naquiiꞌ tsꞌom cwii tsꞌaⁿ na cweꞌ latiꞌ mꞌaaⁿ, meiⁿcwii ticwanaꞌ. Waa ñꞌoomtiu naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, ntꞌomcheⁿ ñꞌoomtiu ntyja ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿmꞌaaⁿ na mꞌaaⁿ ñjaaⁿñe, tsaⁿmꞌaaⁿñe, tsaⁿmꞌaaⁿ cwii ljoocheⁿ mꞌaaⁿ. Ee ja matseina̱ⁿ quio tsaⁿmꞌaaⁿ sa̱a̱ cwiicheⁿ na matsꞌaⁿ seineiiⁿ ñꞌeⁿndyo̱, cwiicheⁿ tsaⁿmꞌaaⁿ na tjomꞌ nnaⁿꞌ ñꞌoom, cwiicheⁿ tsaⁿmꞌaaⁿ mꞌaaⁿ jndaꞌ maleichom ñꞌoomtiu chaꞌxjeⁿ cwii quiooꞌ tacwii ñenaaⁿꞌñe. Sa̱a̱ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ. Chaꞌxjeⁿ watyeeⁿ cwii sta̱sa̱ na tꞌmaⁿ tsiaꞌ cjuꞌ tsjo̱ꞌ, cꞌoom na jom cweꞌ landa̱ ee ñjom jndye tsiaⁿꞌaⁿ. Luaaꞌ mꞌaⁿ ndaaya sa̱a̱ meiⁿchjoo nchii ntyja ꞌnaaⁿꞌ espiritual, nnꞌaⁿya. Ndoꞌ ja jeꞌ ñꞌoom na matseina̱ⁿ ja ñequio ntseinda na matsꞌaa ncꞌua. ꞌO ntseindaaya calaljeiiꞌndyoꞌ na nlaꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ cꞌo̱o̱ⁿ na jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿ, chaꞌxjeⁿ na matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ja matseijndo̱ꞌ quio ntseinda ndoꞌ ꞌo jeꞌ nnꞌaⁿya ñequio ndaꞌya. Nnda̱a̱ nlꞌuu na waa celular, nnda̱a̱ jndaꞌ na nleilꞌueeꞌñenaꞌ chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ, matseina̱ⁿ quio cwii tsꞌaⁿ ndyuaañe. Ndoꞌ ꞌu jeꞌ na matseineiⁿꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ na ntjeiⁿ na cwilaneiⁿ na quio joꞌ amigo ꞌnaaⁿna, ꞌu aa matseineiⁿꞌ quio amigo ꞌnaⁿꞌ, ja taꞌnaⁿ, ee taꞌnaⁿ tiempo ja na ntseichuꞌ ñequio ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Amigo na ñeleiꞌneiⁿ na, taꞌnaⁿ tiempo na jmaⁿ na nntsꞌaⁿ na waꞌ, ndoꞌ taꞌnaⁿ tsjo̱ꞌñjeeⁿ ja na tseitsu na cweꞌ laꞌtiꞌ. Mꞌaaⁿ notyjo̱, mꞌaaⁿ noxjo̱ luaꞌ, taꞌnaⁿ chiuu ya nntsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ xeⁿ na nntseintjom tsꞌaⁿ tquiee jom tomti nntsoom majeꞌndyo̱, ee jom na meiiⁿ cwiluii. Cwa matso na cwaꞌyaꞌ jnda̱ya tsaⁿmꞌaaⁿñe yuu tjaaⁿ, ee ñjaaⁿ meindo̱ꞌ jom, taꞌnaⁿ chiuu ya ꞌnaⁿ tsjo̱ꞌñjeeⁿ cweꞌ ndiꞌ, ndoꞌ wjaandyo̱ tjaꞌndyo̱ tsjo̱ꞌñjeeⁿ. Jnda̱ tcwii tsjo̱ꞌñjeeⁿ ee ja matseina̱ⁿya, matseiljeiya, matsꞌaa ꞌnaⁿmeiiⁿñe, tcwii tsjo̱ꞌñjeeⁿ. Taꞌnaⁿ chiuu ya nluii tsꞌiaaⁿ, tsjo̱ꞌñjeeⁿ macaⁿnaꞌ jaaquieeꞌ. Celular tꞌmaⁿ tsꞌiaaⁿ machꞌeenaꞌ. Chaꞌwaa ñꞌoomtiu na maleiñꞌoomnaꞌ nnꞌaⁿya, ñꞌoomtiu na cwilana̱a̱ⁿya jeꞌ na nncꞌoom nꞌo̱o̱ⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, macwii taꞌnaⁿ juu. Joꞌ chii ñꞌoommeiiⁿñe nnda̱a̱ nleina̱a̱ⁿnaꞌ chaꞌwaa semana nnꞌaⁿ na nlꞌuaaya ndiaꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ ꞌnaⁿmeiiⁿñe. Sa̱a̱ ñꞌoom na jaa cwilana̱a̱ⁿya xuee jeꞌ, ndoꞌ ñꞌoom na nleitiuuya, yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌ na nchii ꞌndya̱a̱ya ñꞌoomwaañe. Calenaaⁿndyo̱ nacjooꞌ libro na jndyu na Hebreos, capítulo 12 ndoꞌ versículo 3. Joꞌ chii cꞌomꞌya nꞌomꞌyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na sꞌaa Jesús, na tyotseiquii tsꞌom ñequio nnꞌaⁿ jnaⁿ, na tyoꞌoo nacjoomꞌm, chaꞌ tilanchqueeⁿꞌndyoꞌ meiⁿ ticantycwii na tꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ na wiꞌ cwiwinomꞌyoꞌ. Ee nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ cwilana̱a̱ⁿtyeeya. Ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na cwilana̱a̱ⁿya jeꞌndyo̱, nnꞌaⁿya, na nlꞌueeya ñꞌoomtiu cantyja ꞌnaaⁿ ndaaya, ꞌu cwa jnaⁿꞌ, calꞌueꞌ, cwaxeꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌee jndaꞌ, ꞌñeeⁿ quio matseineiⁿ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na watyeeⁿ luaꞌñe ñequio celular waꞌ na tiwiquiaanaꞌ tiempo na nntsꞌaⁿ cwii tsꞌiaaⁿ na matseinjomꞌ jom, ꞌu calꞌueꞌ tiaꞌ waꞌñe, ñequio ꞌu ñequio waꞌ na ya, catajndeiiya ndaaya chaꞌ na joꞌ nnda̱a̱ nluiiꞌa na ya. Chaꞌtsondyo̱ na mꞌaaⁿya xuee jeꞌ macaⁿnaꞌ na nntajnaaⁿꞌa yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ljeiiwaa matso na joꞌ chii cꞌomꞌya nꞌomꞌyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na sꞌaa Ta Jesús. Joꞌ ꞌnaⁿ sꞌaa Ta Jesús na macaⁿnaꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ ndoꞌ na nncꞌoom nꞌo̱o̱ⁿya xuee jeꞌ, nnꞌaⁿya. Juu Jesús mꞌaⁿꞌ ñequio nnꞌaⁿ na tyoꞌoo nacjoomꞌ, na tyotjaaꞌ jom, na ticueeꞌ nꞌom jom. Joꞌ ꞌnaⁿ sꞌaaⁿ, seiquii tsꞌoom, nnꞌaⁿya. Seiquii tsꞌoom ñequiondye joo na seiquii tsꞌoom. Maluaaꞌ jeꞌ matso na ꞌo tilanchquiiꞌndyoꞌ ndoꞌ meiⁿ ticantycwii na tꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ ñequio ꞌnaⁿ na ꞌo cwiwinomꞌyoꞌ. Juu ñꞌoommeiiⁿñe maꞌmo̱ⁿnaꞌ na Jesús tyotseiquii tsꞌom ñequio nnꞌaⁿ na tyolꞌa wiꞌ quio jom. Ndoꞌ jaa na mꞌaaⁿya jeꞌ na cwilayuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿aa mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nnda̱a̱ nlꞌa wiꞌ ñꞌeⁿndyo̱ jaa oo aa tjaaꞌnaⁿ, nnꞌaⁿya? Mꞌaⁿ nnꞌaⁿ. ¿Aa nncjeeꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ na ñequiiꞌ ntyjaꞌ ndoꞌ ñetseiwꞌeiꞌ? Nncjeeꞌ. Ñetseijmeiⁿꞌndyuꞌ. Ñetsuꞌ. Ndoꞌ majndeiiticheⁿ xeⁿ na cwilꞌuee nnꞌaⁿ cwii ꞌnaⁿ na ꞌu nntseiliooꞌndyuꞌ, ma nnꞌaⁿ cwilayuꞌ. ¿Aa nnda̱a̱ nntsaꞌ na nncꞌoomꞌ tꞌmaⁿ tsꞌomꞌ? Jndeiꞌ na nnꞌaⁿ. Tseiliooꞌndyuꞌ, nda̱ majnda̱a̱cheⁿ, tseiliooꞌndyuꞌ, jnda̱a̱cheⁿ. Cwii xueeꞌñeeⁿ mawaxꞌeeñe Simeón nnom. ¿Chiuu waa lꞌaa ñequio ñꞌoomwaañe? Luaa sa̱ꞌntjo̱ⁿ na nluii. Ee ja sꞌaa tsꞌiaaⁿ, ee ja sꞌaa tsꞌiaaⁿwaañe, ee ja sꞌaa grabación. Mayuuꞌ, ꞌu saꞌ grabación, ꞌu tjo̱ꞌ tsoom, ja tjo̱ꞌ tseilꞌuaa, ja tjo̱ꞌ acorde, tjo̱ꞌ requinto, tjo̱ꞌ bajo, ja Jeꞌ luaaꞌ tuii ñjaaⁿñe, ¿chiuu waa nnda̱a̱ nlꞌuuya? ¿Aa wanaaⁿ na nntsuꞌ? ¿Aa wanaaⁿ na nntsjo̱? Wanaaⁿ. Sa̱a̱ ¿chiuu waa lꞌaaya, aa nlꞌuuya, aa lwja̱a̱ya, aa tilwja̱a̱ya? ¿Chiuu waa lꞌaaya? Cweꞌ manda̱ tso ljeii tsꞌaⁿ na nntseiwendyeñe joꞌ na nntsꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nntseiquioo Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na nncjuꞌñe cje jeꞌ, nntseiwe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, watyoꞌ ñꞌomtiuu ꞌnaaⁿya. ꞌNaⁿmꞌaⁿꞌ nlꞌuuya nda̱a̱ na tioona producción ꞌnaaⁿꞌ tsꞌiaaⁿwaañe nacjooꞌ grabación na tuii, titioona. Lꞌana na luaaꞌ, cwa nacjooꞌ luaꞌ, tyꞌechuꞌñe na joona tjo̱ꞌna. Naquiiꞌ ñꞌoom na cwileina̱a̱ⁿya ljoo, nchii joona tjo̱ꞌna. Mayuuꞌ nnꞌaⁿya, nchii cantu. Mꞌaaⁿ na nnda̱a̱ nntseiwꞌiiꞌ, jeꞌ cwiñomnaꞌ ñꞌoomwaañe, paz. Cwacheⁿndyo̱, cwacheⁿndyo̱. Xeⁿ na nncwacheⁿndyo̱ jeꞌ, ¿aa mateijndeiinaꞌ ꞌu oo mateijndeiinaꞌ joona? ¿ꞌÑeeⁿ mateijndeiinaꞌ? ꞌU nnteijndeiinaꞌ. Cwacheⁿndyo̱. Sa̱a̱ aa nnda̱a̱ nntsaꞌ, nda̱a̱ ndoꞌ tinda̱a̱ nnꞌaⁿ. Aa nnꞌaⁿ tijndo̱ꞌ nꞌom, nnꞌaⁿ jndo̱ꞌya nꞌom, nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ. Nntyꞌiaatya̱a̱ ñꞌoomwaañe ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na cwilꞌuee ꞌnaⁿ na nleiliooꞌndyo̱ ndoꞌ tiaꞌ. Romanos capítulo 15, nntyꞌiaa chiuuwaa matseineiⁿ versículo 33. Nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaa na tjaaꞌnaⁿ ñomtiu cꞌo̱o̱ⁿya jo nnom, cꞌoomñe ñꞌeⁿndyoꞌ na chaꞌtsondyoꞌ. Aa cwiluiiya amén. Xeⁿ na juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaa na tjaaꞌnaⁿ ñomtiu cꞌo̱o̱ⁿya, cꞌoomñe ñꞌeⁿndyo̱. Nchii tomti ja nnꞌaⁿya matso ljeiiwaꞌ, nchii tomti ja matso ljeiiwaꞌ nno̱ⁿya ñꞌoomwaꞌ na luaaꞌ waanaꞌ, nda̱a̱ya na chaꞌtsondyo̱. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na ꞌu mawinomꞌ, cwaaⁿ tsꞌaⁿ na machꞌee cwii ꞌnaⁿ na ꞌu na ya nntseiwꞌiiꞌ, cwaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na matseiliooꞌ ꞌu. Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaa na tjaaꞌnaⁿ ñomtiu cꞌo̱o̱ⁿya, jom cꞌoomñe ñꞌeⁿndyuꞌ ꞌu, cꞌoomñe ñꞌeⁿndyoꞌ ꞌo, ndoꞌ jom cꞌoomñe ñꞌeⁿndyo̱ ja nnꞌaⁿya. ꞌNaⁿ na yati, cꞌo̱o̱ⁿya na wacheⁿ quiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Aa cwiluiiya amén. Filipenses capítulo 3 versículo 19. Nlꞌueeya yuu na nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ na mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na maleiñꞌoomꞌndyo̱ tscoꞌ joꞌ catseiꞌnaaⁿꞌ, nnda̱a̱ya chiuuwaa matsonaꞌ: Sa̱a̱ na macanda̱ maxjeⁿ nntsuundyena, ñequiiꞌcheⁿ cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena juu na lꞌue nꞌom seiina. Matsonaꞌ na cꞌomna na jnaaⁿna cantyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ, sa̱a̱ juu na matsonaꞌ na cꞌomna na jnaaⁿna cwitjeiꞌsꞌandyena cantyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ. Juu na matsonaꞌ na cꞌom naⁿꞌñeeⁿ, cwaaⁿ naⁿꞌñeeⁿ, nnꞌaⁿ na cwilꞌuee yuu na nleiliooꞌndyo̱ nꞌom. Queⁿ cwentaꞌ ñꞌoomwaañe, nnꞌaⁿ na cwilꞌuee yuu na nleiliooꞌndyo̱, jeeⁿ matsonaꞌ na cꞌomna na jnaaⁿna cantyja ꞌnaaⁿꞌ ꞌnaⁿwaꞌ. Sa̱a̱ ¿chiuuwaa cwilꞌa joona, aa cwilꞌana na jnaaⁿna jeꞌ? Sꞌaandyena. Sa̱a̱ chiuuwaa laxmaⁿna jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, maxjeⁿ ljoꞌ ꞌnaⁿ matso ljeiiwaañe. Sa̱a̱ na macanda̱ maxjeⁿ nntsuundyena, ee ñequiiꞌcheⁿ cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena juu na lꞌue nꞌomna, chiuuwaa na lꞌue nꞌom seiina, matsonaꞌ na cꞌomna na jnaaⁿna cantyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ, sa̱a̱ juu na matsonaꞌ na cꞌomna jnaaⁿna cwitjeiꞌsꞌandyena cantyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ. Mandiꞌ jeꞌ na nchii ja matsjo̱ jeꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matso. Sa̱a̱ ꞌu tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Cristo na luaaꞌ cwilꞌana ñꞌeⁿndyuꞌ ꞌu na cwitjeiꞌsꞌandyena ñꞌeⁿndyuꞌ ꞌu, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ jeꞌ nntsaꞌ jeꞌ? Paz. Calꞌa nnꞌaⁿ ljoꞌcheⁿ na ñelꞌana, calawendyena ljoꞌcheⁿ na lawendyena. Sa̱a̱ ꞌu ꞌnaⁿ na yati, cꞌomꞌ na wacheⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ mandiꞌ, ee maxjeⁿ nntsuundyena. Ee watyoꞌ ꞌnaⁿ na cwilꞌana yuu na matsonaꞌ chaꞌxjeⁿ na cwilꞌuuya. Luaañe nchii jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ ja sꞌaa ndoꞌ chiuuwaa jeeⁿcheⁿ nntsꞌaa ñꞌa̱ⁿ jeꞌ. Mantyji na majuu tsꞌaⁿ ntyꞌiaꞌ ñemꞌaⁿꞌ tajneiⁿ ja, ndya cꞌo̱ⁿ na jnaaⁿꞌ nno̱ⁿ, sa̱a̱ ndiꞌ nchii joꞌ. Majom tajneiⁿ ja, jeꞌ ja nntseisꞌaandyo̱ nacjoomꞌm. Yuu na macaⁿnaꞌ na ja cꞌo̱ⁿ ndya jnaaⁿꞌ nno̱ⁿ, jeꞌ jom tajneiⁿ ja, sa̱a̱ ja majoꞌ matsꞌaa jeꞌ. ¿Aa majuꞌndyo̱ cje jeꞌ? Matseisꞌaandyo̱. Sꞌaandyo̱ jom taꞌnaⁿ ljoꞌ jom, macweꞌ tiljeiⁿ yuu tyꞌo̱ⁿ jom, macweꞌ tiljeiⁿ yuu na jom teijneiⁿ ja, jeꞌ ja luaaꞌñe, cantyꞌiaaꞌ na ja. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na jom luaꞌ na nntsquia̱a̱ yuu na nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom jeꞌ. Paz. Cwacheⁿ. Ja mantyjiya na mandyo chaꞌtsondyoꞌ ꞌo jnda̱ jliuꞌyoꞌ ndoꞌ jnda̱ macwindyeꞌyoꞌ ñꞌoom chjoowaꞌ na luaaꞌ wanomnaꞌ jeꞌ, ndoꞌ mandyo macwilꞌaꞌyoꞌ ñomtiu. Ñjaaⁿ naquiiꞌ watsꞌom matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, paz. Dios de paz matso ljeii na cwilaꞌnaⁿya. Cwacheⁿndyo̱. Sa̱a̱ na macanda̱, ¿chiuuwaa matsonaꞌ jeꞌ? Maxjeⁿ nntsuundyena nnꞌaⁿya. Ja tiljeii yuu nntsuundyena. Aa nntsuundyena ñequio tsꞌiaaⁿwaꞌ, aa nntsuundyena na nntiom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joo naquiiꞌ bꞌio, tiljeiya sa̱a̱ na macanda̱. Sa̱a̱ cwaaⁿ na nleilꞌueeꞌndyo̱ ja jeꞌ paz. Judas, versículo 12, nleiꞌnaaⁿya 12 ñequio 13. Mateincooꞌ ñꞌoom na chuu libro chjoowaañe, versículo waañe. Sa̱a̱ ñequio ñꞌoommeiiⁿ nnꞌaⁿya na tsaalanda̱a̱ya na nleiꞌnaaⁿya oo na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa yuu nleilꞌueeꞌndyo̱ jeꞌ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Candyeꞌya nnꞌaⁿya ñequio ñꞌoomndaa nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaañe. Ñꞌoom na macaⁿꞌa quia na cwilaꞌnaaⁿya ñequio na cwindya̱a̱ya nnꞌaⁿya. Cantyꞌiaꞌyaꞌyoꞌ cwaaⁿ quia na ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ ndoꞌ matseiwꞌiinaꞌ nꞌom nnꞌaⁿ. Nntyꞌiaa cwaaⁿ nnꞌaⁿ matseiwꞌiinaꞌ, aa nnꞌaⁿ na jndo̱ꞌ nꞌom, aa nnꞌaⁿ tijndo̱ꞌ nꞌom, aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ, aa nchii nnꞌaⁿ cwilayuꞌ. Na nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaa nlaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿ nmeiiⁿñe na cwilꞌa cwii na nlaꞌliooꞌndyo̱ ndoꞌ na macaⁿnaꞌ na nntsquie na cwilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaaꞌ matsonaꞌ versículo 12: Matseijnaaⁿꞌnaꞌ ꞌo na ñꞌeeⁿ naⁿmꞌaⁿꞌ quia na cwilajomndyoꞌ ñꞌeⁿ ncꞌiaaꞌyoꞌ na cwilayuꞌ, na tjomꞌ cwicwaꞌyoꞌ na cwiñjom nꞌomꞌyoꞌ Ta Jesús. Ndoꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ ñequio na neiiⁿna cwicwaꞌna ndoꞌ cwiwena ñꞌeⁿndyoꞌ, meiiⁿ ticoꞌtianaꞌ nquiuna. ¿Aa cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿya ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿ naⁿmꞌaⁿ jeꞌ? ¿Aa nnꞌaⁿ cwilayuꞌ aa nchii joꞌ? Joꞌ joꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ, tsꞌaⁿ na matseijomñe, tsꞌaⁿ na ñꞌeⁿ quia na quitaaya, tsꞌaⁿ na mañꞌeⁿ quia na cwitjomndyo̱ na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ jom ñꞌeeⁿ quia na cwitja̱a̱ya tyooꞌ, ñꞌeeⁿ quia na cwiwa̱a̱ya winom, na cwijaañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya na tueꞌ Ta Jesús, ñꞌeeⁿ nnꞌaⁿya, nchii tijndaaꞌ ꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ jom. Sa̱a̱ machꞌeeⁿ na sꞌaañe, scuñe, ñꞌeⁿndyo̱, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na matseijomñe yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsꞌaⁿ matseijomñe Santa Cena jom. Sa̱a̱ jom meiⁿcwii tichjooꞌ tsꞌoom na mꞌaⁿ quia na macwaaⁿꞌaⁿ, quia na maꞌom nueⁿꞌ, cweꞌ matseijomñe toom ndoꞌ neiiⁿꞌ. ¿Chiuuwaa tjacweetinaꞌ? Matseijomnaꞌ joona chaꞌcwijom tsꞌaⁿ cweꞌ mꞌaaⁿꞌ tsꞌom cantyja ꞌnaaⁿꞌ nquii, meiiⁿ ticateixꞌe canmaⁿ. Joona laxmaⁿna chaꞌcwijom nchquiu na wjaachuu jndye na tjaa ndaaluaꞌ cachonaꞌ. Matseijomnaꞌ joona chaꞌna nꞌoom na meiiⁿ na jnda̱ tueꞌntyjo̱ xjeⁿ na nlꞌanaꞌ ta̱, sa̱a̱ tjaa ta̱ colꞌanaꞌ, wendiiꞌ tja̱naꞌ, ee na jnda̱, wendiiꞌ tja̱naꞌ, ee na jnda̱ tyenaꞌ xjeⁿ quiiꞌ nchꞌioonaꞌ. 13. Cantyja na cwilꞌa naⁿmꞌaⁿꞌ, laxmaⁿna chaꞌna nmo̱ⁿ tꞌmaⁿ ndaaluee na mandyonquienaꞌ chomꞌ na tjomꞌ na cwajndii ntꞌa. Laxmaⁿna chaꞌna cancjuu na tijndaaꞌ cwaaⁿ ntyja cwiꞌoonaꞌ. Majndaaꞌ na ticantycwii na nljooꞌndyetyeⁿ naⁿmꞌaⁿꞌ yuu na ntomñꞌeⁿ na jaaⁿ. Aleluya, amén. Aa mandiꞌ na matseineiⁿndyeyunaꞌ nnꞌaⁿ na cwilajomndye Santa Cena, nnꞌaⁿ na cwilajomndye quia na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿ na mati cwilaxuaa xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿ na mati cwilaneiⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na cwilayuꞌya nꞌom, nnꞌaⁿ na jndo̱ꞌya nꞌom. Sa̱a̱ cantyja na cwilꞌa naⁿmꞌaⁿꞌ matseijomnaꞌ joona chaꞌxjeⁿ nmo̱ⁿ ndaaluee mandyonquie chomꞌ. Naquiiꞌ chomꞌñeeⁿ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ tooꞌ? Tooꞌ ntꞌa, tooꞌ ꞌnaⁿ cwajndii nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ cwaaⁿ nnꞌaⁿ na queⁿya cuenta. Ndoꞌ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ, nnꞌaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na mꞌaⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿aa matseijomnaꞌ nnꞌaⁿ chaꞌxjeⁿ na chomꞌ na tooꞌ ntꞌa? Tjaaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya. Tjaaꞌnaⁿ. Laxmaⁿna chaꞌna cancjuu na tijndaaꞌ cwaaⁿ ntyja na cwiꞌoonaꞌ. Majndaaꞌ na ticantycwii na nljooꞌndyetyeⁿna yuu na ntomñꞌeⁿ na jaaⁿñe nnꞌaⁿya. ¿Yuu joꞌ cweꞌ matseitiuuꞌ? Jeꞌ maqueⁿñomnaꞌ nntyꞌiaꞌ ꞌu aa sꞌandyuꞌ, nntyꞌiaꞌ ꞌu aa scundyuꞌ. Ee xeⁿ na sꞌandyuꞌ ndoꞌ xeⁿ na scundyuꞌ, xeⁿ na mayuuꞌcheⁿ na ꞌu ntyjiꞌ, quio ꞌu na seiꞌno̱ⁿꞌ jeꞌ yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ paz. ¿Aa cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa nnꞌaⁿya? Meiiⁿ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ, meiiⁿ na tsꞌaⁿ matseijomñe Santa Cena, meiiⁿ na tsꞌaⁿ matseixuaa xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiiⁿ aa cwii pastor, aa luaaꞌ matsonaꞌ, tsꞌaⁿ na mateixꞌe canmaⁿ matsonaꞌ. Jeꞌ ñꞌoomtsco matsonaꞌ pastor. Nchii tijndaaꞌ ꞌñeeⁿ jom, pastor jom nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ machꞌeeⁿ cwii ꞌnaⁿ na ꞌu nntseiliooꞌndyuꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ jom. Meiiⁿ na tseixmaaⁿ cwii tsꞌoom na tueꞌntyjo̱ na macaⁿnaꞌ nntsꞌaanaꞌ ta̱, sa̱a̱ ¿cwaaⁿ ꞌnaⁿ machꞌeenaꞌ? Tyotsꞌaanaꞌ ta̱ nnꞌaⁿya. Meiiⁿ xeⁿ na machꞌeenaꞌ sa̱a̱ nchii ꞌnaⁿ na nleilꞌueeꞌndyuꞌ. Cwa ndaalueewaꞌ mandyonquienaꞌ chomꞌ na tjomꞌ ntꞌa cwajndii niom. Cancjuu tijndaaꞌ cwaaⁿ ntyja na cwilaxueeꞌndye, cancjuu tijndaaꞌ to. Nnꞌaⁿ na cweꞌ latiꞌ wamꞌaⁿ meiiⁿ na pastores. Ljeiiwaꞌ ndyeyu matsonaꞌ jnda̱ teijndaaꞌya nnꞌaⁿya na nljooꞌndyetyeⁿ na yuu na ntom ñꞌeⁿ na jaaⁿñe. Chaꞌna yuu luaꞌ matseiꞌno̱ⁿꞌ ꞌu. Ndaaluee chom nnꞌaⁿya. Naquiiꞌ ndaaluee chom. Quia juu xuee jeꞌ na tquio̱o̱ya ñjaaⁿñe. Ñꞌoom chjoo na cwileicꞌuaa ndoꞌ ñꞌoom na cwiwino̱o̱ⁿya na majeꞌndyo̱. Waa grupo León Soberano. Luaꞌ ñꞌoomwaꞌñe chaꞌ na ꞌo nquiuꞌyoꞌ ndoꞌ manquiuꞌyoꞌ ndoꞌ na nliuꞌ jndaaꞌndyoꞌ. Waa cwii ꞌnaⁿ na mawinom. Ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ to̱ꞌ na León Soberano volumen 1. Sa̱a̱ ñjaaⁿ matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ nchii na cantu nnꞌaⁿya. Majoo nnꞌaⁿ na León Soberano na xjeⁿ waa, majooti na tjo̱o̱ꞌ na grabaciónwaꞌ. Luaꞌ ñe ñꞌoomwaꞌ. Cweꞌ na joo nnꞌaⁿ na tsꞌaⁿ na ta jeꞌ, joꞌ jom ñꞌeeⁿ ljoꞌ, sa̱a̱ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ tyꞌeñom jeꞌ na joo ra nueⁿꞌ nnꞌaⁿ cwitjo̱o̱ꞌ. Chaꞌ na ntyꞌiaa jeꞌ aa mayuuꞌ nnaⁿñe na aa tilioona, aa nchꞌaⁿ chiuuwaa cweꞌ ñꞌoom nlueena, ndoꞌ nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ na ꞌo nnꞌaⁿ na cwinquioꞌyoꞌ watsꞌom mandyo jnda̱ macwitaxꞌeendyoꞌ, mandyo jnda̱ macwinduꞌyoꞌ cwii ñꞌoom chiuuwaa na luaꞌ. Xuee jeꞌ nnꞌaⁿya na tquiooyoꞌ watsꞌom matsjo̱ya nda̱a̱ꞌyoꞌ, paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñjeeⁿ na macaⁿnaꞌ na cjaawa cwii tsꞌaⁿ, nchii ee na nntsꞌaa tsaⁿmꞌaⁿꞌ, nchii ee na nntso tsaⁿmꞌaⁿꞌ joꞌ na jaawaaⁿ. Ñejuu nntso xeⁿ na jaawaaⁿ. Xeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntso cjaawaaⁿ, joꞌ jaawaaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ jom nntso na jaawaaⁿ, joꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nncjatso nnoom: ꞌU cjaacueꞌ. Sa̱a̱ jaa cwilꞌueeꞌndyo̱ ñequio nnꞌaⁿ na cwilꞌa cwii ꞌnaⁿ na nleiliooꞌ jaa, cwilꞌueeꞌndyo̱ jeꞌ paz nnꞌaⁿya. Quia apóstoles chaꞌtsondye nnꞌaⁿ judíos, ntyee, nnꞌaⁿ fariseo, nnꞌaⁿ na tyꞌioom Jesucristo tsꞌomꞌnaaⁿ, nquiaana. Ndoꞌ na nquia apóstoles mꞌaⁿ joꞌ tyequieꞌ naquiiꞌ wꞌaa jla̱ta̱ꞌna ndyotsꞌa ee nquiaana. Sa̱a̱ quia na tyjeeꞌ Cristo tsoom nda̱a̱na: Paz a vosotros. Cwacheeⁿndyo̱. Taꞌnaⁿ ljoꞌ nluii. Luaa ja. Ja wando̱ꞌa. Mayuuꞌ na ja luaañe. Mati jaa nnꞌaⁿya xeⁿ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilawendye cwilasꞌandye. Ljeii na versículo 13 naquiiꞌ joꞌ na cwintyꞌiaaya Judas jluiꞌ ñꞌoom pastores. Ñequio ñꞌoomtsco. Versículo 12 chiuuwaa matsonaꞌ candye nleicꞌuaa ñꞌoom pastor ñequio ñꞌoomtsco. Juu ljeiiwaꞌ matseineiⁿjndaaꞌñenaꞌ joona laxmaⁿna chaꞌcwijom nchquiu na wjaachuu jndye. Quia na ꞌu nnꞌaⁿya na nntyꞌiaꞌ na ndyo nchquiu na jaaⁿ na ntom na nncuaꞌ, ndoꞌ nndyo cwii jndye tꞌmaⁿ tachuunaꞌ nchquiuꞌñeeⁿ. Taticwaꞌ. Jeꞌ na cweꞌ na tꞌo̱ tꞌmaⁿ nchquiu jndyo, aa teijndeiinaꞌ ntjom ꞌnaⁿꞌ na jnda̱ ñecaⁿ oo taꞌnaⁿ. Jndyo nchquiu mayuuꞌ na ntom nchquiu ncuaꞌ ndoꞌ tincuaꞌ majeꞌndyo cweꞌ na ntyꞌiaꞌ, sa̱a̱ jndyo cwii jndye tꞌmaⁿ jeꞌ. Tyꞌe nchquiu, ndaaluaꞌ na mando̱ꞌ ñjaaⁿ jeꞌ. Taꞌnaⁿ joꞌ tyjeꞌ. Nnꞌaⁿ na luaaꞌ cwilꞌa nnꞌaⁿya na cwilasꞌandye cwilawendye, laxmaⁿna nchquiu na taꞌnaⁿ ndaaluaꞌ cho, ndyo jndye jaachuunaꞌ tijndaꞌ yuu, nchii ja matsjo̱ya. Cwilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya. Mana nnda̱a̱ nntaxꞌeendyo̱, mana nnda̱a̱ nntsuꞌ, mana nnda̱a̱ nquintyjaꞌ ꞌu nntsuꞌ, sa̱a̱ ja ñecotsjo̱, ñecowaxꞌa̱, ñecotseijmeiⁿꞌndyo̱, ndoꞌ pastor luaꞌ, pastor luaꞌ nmeiⁿꞌ líder ꞌnaⁿ na jndo̱ꞌ nꞌom. Yati na tjaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya. Paz na matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nleiñꞌo̱o̱ⁿya Pascua na naquiiꞌndyo̱. Ee joo nnꞌaⁿ na cweꞌ latiꞌ mꞌaⁿ laxmaⁿna nchquiu, sa̱a̱ nchquiu tcaaⁿ nnꞌaⁿya, nchquiu taꞌnaⁿ ndaaluaꞌ cho. Cweꞌ jeꞌ xeⁿ na jaa nlatiuuñꞌa̱a̱ⁿya versículomeiⁿꞌ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na matsonaꞌ na matseijomnaꞌ joona chaꞌcwijom chomꞌ na mandyontyquie nmo̱ⁿ ndaaluee na tjomꞌ ndꞌa, ljoꞌ joꞌ ndꞌa na tia nnꞌaⁿya. Jaa tomti ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa cha na nnda̱a̱ nlaxmaaⁿ ndoꞌ nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tomti ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ cantyꞌiaaya chiuuwaa na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee xeⁿ na nlꞌaaya chaꞌxjeⁿ na chomꞌ na chonaꞌ ndꞌaꞌñeeⁿ, joꞌ luaꞌ xeⁿ na jaa mꞌaaⁿya nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ jaa ndoꞌ cwilꞌaa na tia, cwilꞌaaya ꞌnaⁿ na tisꞌa, ꞌnaⁿ na tixcwe, sa̱a̱ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ jaa ndꞌa. ¿Yuu ljoꞌñe nnꞌaⁿ na cweꞌ latiꞌ mꞌaⁿ? Naquiiꞌ yuu na jaaⁿñe nnꞌaⁿya. Joꞌ joꞌ ntycwii ntyja ꞌnaaⁿna. Luaaꞌ cweꞌ ñꞌoom na neiⁿncooꞌ nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa apóstoles tyotantyꞌiuuna ee nquiaana nnꞌaⁿ judíos. Sa̱a̱ quia na Cristo tyjeeꞌñom jeꞌ, tsoom cwacheeⁿndyo̱ quiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ, tancꞌomꞌyoꞌ ñomtiu. Mati jaa tiempowaañe mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nnda̱a̱ nleisꞌandye, sa̱a̱ majuu ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ meiiⁿ na luaaꞌ cwilꞌa pastores mꞌaⁿꞌ, sa̱a̱ majndaaꞌya na jnda̱ teijndaaꞌ na nntiomnaꞌ joona yuu na jaaⁿñe ñꞌeⁿ. Xeⁿ na jaa jeꞌ nquiaaya na tsaaya yuu na jaaⁿñe ñꞌeⁿ, jaa ticꞌo̱o̱ⁿya na nquiaaya nnꞌaⁿ, cꞌo̱o̱ⁿya na nquiaaya yuu na jaaⁿ na matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom luaꞌ. Aleluya, amén. Chaꞌxjeⁿ na Cristo tyjeeꞌñom ꞌaaⁿ apóstoles matsoom cꞌomꞌyoꞌ na wacheeⁿ quiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Mati jaa cꞌo̱o̱ⁿya na wacheeⁿ quiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ee jaa nntsquiee joo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nnꞌaⁿ na cwilawendye Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseiquiaⁿ joona, ndoꞌ nnꞌaⁿ cwitueꞌndye cje Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseiweeⁿ joona. Joꞌ na nlayati nnꞌaⁿya. Paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwilꞌueeꞌndyo̱naꞌ. Luaaꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya ntyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoomwaañe. Sa̱a̱ ñꞌoomwaañe na cwilana̱a̱ⁿya mati matseineiⁿnaꞌ nnaⁿ ꞌu nnꞌaⁿya. Ljoꞌ ꞌnaⁿ mawinoomꞌ cwaaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na sꞌaañe, cwaaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na scuuñe, cwaaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na malꞌueeⁿ yuu na nntseiliooꞌndyuꞌ, cwaaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na malꞌueeⁿ yuu na nncꞌomꞌ na nquiaꞌ jom. Chaꞌtsondyo̱ matseineiⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ cwilꞌueeꞌndyo̱ paz. Wacheeⁿndyo̱ nnꞌaⁿya cꞌo̱o̱ⁿya, ee ꞌñeeⁿ mꞌaaⁿ quiondyo̱ jaa, Cristo mꞌaaⁿ ñequiondyo̱. ¿Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na teicꞌuaa ñꞌoom tso Cristo nda̱a̱ discípulo: Paz a vosotros, cuacheeⁿndyo̱ quiiꞌntaaⁿya? ¿ꞌÑeeⁿ tso ñꞌoomwaꞌ? Cristo jom tsoom juunaꞌ, maꞌmo̱ⁿnaꞌ Cristo mꞌaaⁿ quiiꞌntaaⁿ joona, ndoꞌ jaa nnꞌaⁿya, ¿ꞌñeeⁿ mꞌaaⁿ quiiꞌntaaⁿ jaa jeꞌ? Majom mꞌaaⁿñe, joꞌ chii yati cꞌo̱o̱ⁿya na wacheeⁿndyo̱ nnꞌaⁿya. Jaa nmeiⁿꞌ jeꞌ ñꞌoom na nntsquieeya na nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom paz. ¿Yuu matseitiuꞌ nnꞌaⁿya na nleilꞌueeꞌndyuꞌ paz, xeⁿ taꞌnaⁿ ñecꞌom na laweꞌndye nacjoꞌ? ¿Aa maqueⁿꞌ cwenta? ¿Yuu na nleilꞌue jeꞌ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom? ¿Yuu nleilꞌuenaꞌ, xeⁿ taꞌnaⁿ ñecꞌom na matseiweñe nacjoꞌ? Xeⁿ na taꞌnaⁿ ñecꞌoom na matseisꞌaañe nacjoꞌ, ¿yuu nleilꞌue paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ? Maqueⁿꞌ cwenta. ¿Aa waa yuu nleilꞌue pazꞌñeeⁿ xeⁿ na ꞌu chaꞌtsondye ñꞌeⁿ nnꞌaⁿ mꞌaⁿna na tjomꞌ, mꞌaⁿna na ya ñꞌoom quiondyuꞌ ꞌu? ¿Aa waa yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ paz ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Taꞌnaⁿ ee ya mꞌaⁿꞌ, ꞌu maxjeⁿ chaꞌtso xjeⁿ wacheeⁿndyuꞌ. Taꞌnaⁿ yuu maquieeꞌnaꞌ ꞌu, chiuuwaa na nncꞌomꞌ na jndye ñomtiuu jeꞌ. Wacheeⁿndyuꞌ mꞌaⁿꞌ. Sa̱a̱ macaⁿnaꞌ jaa nleilꞌueeꞌndyo̱ paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nleilꞌueeꞌndyo̱ pazꞌñeeⁿ sa̱a̱ nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na nquioo nacjooya. Mꞌaⁿ nnꞌaⁿ niom na tia, niom na wiꞌ, niom ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ, chaꞌxjeⁿ cwilana̱a̱ⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ ndaaya nnꞌaⁿ na ndyuandye. Niom na wiꞌ, niom na nquiuꞌnnꞌaⁿnaꞌ joona, cwii scuchjoo weijneiⁿ niom ꞌnaⁿ na ndyo nacjoomꞌm, niom ꞌnaⁿ na nquiuꞌnnꞌaⁿnaꞌ jom, mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na ñetseintjeiⁿ jom, mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na ñetseiꞌndaaꞌ jom, ndyonaꞌ nacjoomꞌm, ndyo ñꞌoomwaꞌ ljoꞌ. Sa̱a̱ jom macaⁿnaꞌ jeꞌ cwilꞌueeꞌñê paz na cwiluiiñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom wacheeⁿndyo̱. Cwilꞌueeꞌndyo̱ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnteijneiⁿ jaa, cweꞌ na cꞌo̱o̱ⁿya na canda̱a̱ꞌ ñꞌeⁿ na cwilayuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nlaꞌnaaⁿya chjoowiꞌ ñꞌoom ntyja ꞌnaaⁿꞌ apto, ntyjiya na jnda̱ teijndyaaya majnda̱ ñetsaaya. Lucas capítulo 9 ndoꞌ versículo 62. Luaaꞌ jeꞌ ñꞌoom na cwilꞌuuya jeꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ ñꞌoom apto. Chiuu matsonaꞌ: Tꞌo̱ Jesús nnom, matsoom: Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na mato̱ꞌ na matseijomñe ñꞌeⁿndyo̱, sa̱a̱ tixcweeꞌ tsꞌom, ñequiiꞌcheⁿ ñjom tsꞌom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na jnda̱ ꞌndii. Matseijomnaꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ chaꞌcwijom tsꞌaⁿ na matꞌuii tsꞌoom snda, sa̱a̱ mawaqueⁿ xeⁿꞌ. Tsaⁿꞌñeeⁿ ticatsonaꞌ na nncjaaquieeꞌñê cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee ticanda̱ꞌñê. Apto cwileicꞌuaa matseitjo̱ⁿnaꞌ. Taꞌnaⁿ cwaa na jneiⁿ, taꞌnaⁿ cwaa na matseiꞌno̱o̱ⁿꞌ ꞌnaⁿ na nntsꞌaⁿ. Tilꞌueñê. Xonda̱a̱ nncjaaquieeꞌñê cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Taꞌnaⁿ yuu lꞌueñê, ee taꞌnaⁿ cwaa aptos ñequio jom na macaⁿnaꞌ na nntseixmaⁿ tsꞌaⁿ na jaaquieeꞌ ntyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ ꞌnaⁿwaa nnꞌaⁿya calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, mañejoo ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya. Tsꞌaⁿ na matꞌuii tsꞌoom snda, tsꞌaⁿ na mato̱ꞌ na nntseitiuu ndyuaa. ¿Aa tiyuuꞌ? Nchii ꞌu, meiⁿquia tsꞌaⁿ luaꞌ. Tsꞌaⁿ na jnda̱ to̱ꞌ na matꞌuii tsꞌoom snda ndoꞌ jnda̱ to̱ꞌ na nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ, jnda̱ to̱ꞌ na matseitiuu ndyuaa, luaꞌ ñecatsonaꞌ ee tsꞌaⁿ jnda̱ to̱ꞌ na machꞌee tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsꞌaⁿ na jnda̱ to̱ꞌ na wjaa natooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ ¿cwaaⁿ ꞌnaⁿ machꞌee tsꞌaⁿ jeꞌ? Cweꞌ wjaatyaꞌ tsꞌaⁿ, mawaqueⁿ xeⁿꞌ tsꞌaⁿ, sa̱a̱ tsꞌiaaⁿ machꞌee tsꞌaⁿ. Ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ mantyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ, ndoꞌ tsꞌiaaⁿ na machꞌee tsꞌaⁿ jeꞌ. Tsꞌaⁿ mꞌaaⁿ na cweꞌ laꞌtiꞌ mꞌaⁿ, xonda̱a̱ nncjaaquieeꞌñê na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌueñe tsꞌaⁿ. Cwilꞌueeꞌñê ꞌnaⁿ apto. Colosenses capítulo 1, 12. Luaꞌ ñꞌoom na nlanda̱a̱ya, chiuuwaa matsonaꞌ ñequio ñꞌoomtsco. Matsonaꞌ luaaꞌ versículo 12: Ndoꞌ mati nñequiaꞌyoꞌ na quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee jnda̱ tqueeⁿ na laxmaⁿꞌyoꞌ na nntoꞌñoomꞌyoꞌ chaꞌtso nnom na cwitoꞌñoom nnꞌaⁿ na macwjeeⁿꞌeⁿ cwentaaⁿꞌaⁿ na cwilaꞌjomndyena cantyja na cwiluiiñê na matsa̱ꞌntjoom yuu na jeeⁿ caxuee. ¿Aa matseiꞌno̱ⁿꞌ yuu tjaquieeꞌnndaꞌ ñꞌoom apto jeꞌ? Ee na jnda̱ tqueeⁿ na ꞌu tseixmaⁿꞌ nnꞌaⁿya. Luaꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na jaa nncꞌo̱o̱ⁿ tꞌmaaⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Ee na jnda̱ tqueeⁿ na ꞌu tseixmaⁿꞌ na jaaquieꞌ cantyja na matsa̱ꞌntjoom. Joꞌ na matsonaꞌ luaaꞌ: Quiaꞌyoꞌ na quianlꞌuaaꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom ee na jnda̱ tqueeⁿ. Jnda̱ mawaa apto cwii ꞌnaⁿ na majndaaꞌya na tseixmaⁿꞌ nnꞌaⁿ na jaaquieꞌ ntyja na mꞌaaⁿñe, nchii na tijndaaꞌ. Cwatindyo cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ. Luaaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na jaa ncꞌo̱o̱ⁿya na neiiⁿya ee cwilaꞌjomndyo̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ yuu na matsa̱ꞌntjoom na cwiluiiñenaꞌ na jeeⁿ caxuee matso. Joꞌ cwilaꞌjomndyo̱. Versículo 13: Ndoꞌ seicandyaañe jaa na ñetꞌo̱o̱ⁿya nacje ꞌnaaⁿꞌ na jaaⁿñe, ndoꞌ jnda̱ tjaaꞌñe jaa nacje ꞌnaaⁿꞌ na matsa̱ꞌntjom jnaaⁿ nquii na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌoom. Cantyja na tueꞌ juu, joꞌ cwiluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱ na matseitꞌmaⁿ tsꞌoom jnaaⁿya. Ñequio ñꞌoomwaa nnꞌaaⁿya na nntsalcwa̱a̱ꞌ na nnta̱jndya̱a̱ya. Chuiiꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ apto, ꞌnaⁿ na majndaaꞌya na laxmaaⁿya, ꞌnaⁿ na ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ na nncjaaquieꞌ cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nda̱quia cwilaꞌnaaⁿya ñꞌoom voluntad na matseineiⁿ Hebreo 13:21, ntyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom voluntad ee yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mati ñꞌoom voluntad na nleitiuuya na nnꞌaaⁿya jeeⁿcheⁿ majndye. Chaꞌxjeⁿ na cwilaꞌnaaⁿya cwii xueeꞌñeeⁿ na ñꞌoom na matseineiⁿnaꞌ naquiiꞌ Hágase tu voluntad, naquiiꞌ libro Mateo capítulo 6 versículo 10. Ñꞌoom voluntad cwilana̱a̱ⁿya, ñꞌoom voluntad ñecatsonaꞌ yuu na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌom. Mati ntyja ꞌnaaⁿꞌ chaꞌtso ꞌnaⁿmeiiⁿñe na cwintyꞌiaaya xuee jeꞌ xeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌom, manquiuꞌyoꞌ luaaꞌ waa cwii ꞌnaⁿ jeꞌ na matseicajndyunaꞌ ñequio ñꞌoomtsco voluntad na Tyꞌo̱o̱tsꞌom, xeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌom. Ajá. Cristo quia na seineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsoom: Ta, tilꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na nntjo̱ⁿ na wiꞌwaañe, tilꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na nlaꞌcueeꞌna ja oo na nntjaaꞌna ja. Macaⁿꞌa, Ta, xeⁿ na waa chiuu ya na nnda̱a̱ nncwinomꞌnaꞌ ja, titjo̱ⁿya na wiꞌwaañe, sa̱a̱ meiiⁿ na luaaꞌ macaⁿꞌa, caluii jeꞌ chiuu waa na lꞌue tsꞌomꞌ ꞌu. Luaaꞌ ñꞌoom cwilalꞌue jeꞌ tu voluntad. Caluii yuu na ꞌu lꞌue tsꞌomꞌ, nchii na lꞌue tsꞌom ja. Mati jaa chiuu waa na mꞌaaⁿya, luaa cwiwino̱o̱ⁿya, luaa mꞌaaⁿya jeꞌ, luaa ꞌnaⁿ na ndyo nacjooya, xeⁿ na nndyonaꞌ, xeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌom.